မွေးစူးနဝ်ꩻမ နီကလွေꩻဗာႏကျောင်ꩻလွေꩻဗာႏကန်ယိုနဝ်ꩻ အလင်ဝေးတဝ်း၊ တဲလူႏစေတီႏကောင်ꩻမူႏယို အလင်ဝေးတဝ်း၊ အကုဖရာꩻကရိုꩻနဝ်ꩻ အလင်ဝေးတဝ်း။ ပေတဲင် ဖရာꩻယိုနဝ်ꩻ ဘို့နဲ့မွူး၊ မွူးစဲ့မဉ်ႏအဝ်ႏတဲ့ မွူးစဲ့ယိုနဝ်ꩻ အမျိုꩻအရောင်ꩻအဝ်ႏ၊ ပေါႏဖရာꩻအဝ်ႏတဲ့ ဖရာꩻယိုနဝ်ꩻ အတရာꩻအဝ်ႏ။ ခွေသီးနီနာꩻယို သွုမ်ႏဘို့တဲ့ဘို့မုမ်။ ဗွေႏစင်ꩻအသေတို့ ဖရောဝ်ရဟန်ꩻအဒါရဲ၊ ပအိုဝ်ႏ ပအိုဝ်ႏရဟန်ꩻအဒါရဲ ဖရောဝ် ပေါႏမဉ်ႏဟော်ꩻဘို့ဘို့လွင်တဲ့ ချောင်းမဲသွုမ်ႏ အတိပေႏသွုမ်ႏ အယမဲသွုမ်ႏရိုꩻ အသမ်ရွင်ကရိုꩻကနောင် ဖေႏတောင်သမ်ဗာႏမ။ ခွေသီးနီနာꩻယို ဘို့နဲ့ဘို့မုမ်၊ ဘို့စဲ့မျိုꩻယိုနဝ်ꩻ အမျိုꩻမဉ်ႏဗာႏတမွူးရောင်ꩻမတိုင်၊ ပေါႏတဗာႏတမွူးရောင်ꩻတဲ့ တိုင်တဝ်း။ နမွေး မွူးမဉ်ႏအဝ်ႏတဲ့ မွူးရောင်ꩻအဝ်ႏဗာႏ၊ မွူးရောင်ꩻနဝ်ꩻ မဉ်ႏလန်ဗာႏဘို့မုမ် ဘို့မုမ်ကအတရေရေဒါ အကဲန်အကိုယ်နဲ့ အီတိုင်လဲ့။ ခွေသီးနီနာꩻကဝိုင်းဗာႏဖရာꩻ ထူးထူးဘို့မတ်နဲ့ဘို့မုမ်ကရိုꩻနဝ်ꩻ အလင်ဝေးတဝ်း။ ပေတဲင် နီလောဘ ဒေါသ မောဟ စတဲင် ကိလေသာဖုံႏယိုနဝ်ꩻ အာလွဉ်ငါႏဒွုမ်၊ နမွေး အတိုင်လတဝ်းဒွုမ်၊ နီကလစင်ကျယ်ႏလလော့တဝ်းဒွုမ်။ ပေတဲင်ယံဖိ နီကစင်ကျယ်ႏနဝ်ꩻမတဲင် နီလွေꩻဗာႏကျောင်ꩻလွေꩻဗာႏကန် လူႏဗာႏတန်ꩻဗာႏ တဲဒဲတဲဗာႏ စေတီႏကောင်ꩻမူႏ ရေမတ်ဗာႏဖရာꩻ။ ပေါႏဖရာꩻမဉ်ႏအဝ်ႏတဲ့ ဖရာꩻယိုနဝ်ꩻ အတရာꩻအဝ်ႏဗာႏ။ မွူးမဉ်ႏအဝ်ႏတဲ့ မွူးအရောင်ꩻအဝ်ႏဗာႏ။ ပေါႏဖရာꩻမဉ်ႏအဝ်ႏတဲ့ ဖရာꩻအတရာꩻအဝ်ႏဗာႏ။ ဖရာꩻသီးအတရာꩻနဝ်ꩻ မာꩻဒါႏတမုဲင်ꩻနဲ့၊ မာꩻထွူမာꩻသီးဒါႏနီလောဘ ဒေါသ မောဟ ကိလေသာဖုံႏ၊ မာꩻတိုင်ကရေဒါႏနီသုန်သရာနဝ်ꩻ။ ဘို့တံနီလွေꩻထီအိုင်နဝ်ꩻ လင်ꩻထီအိုင်နဝ်ꩻ စနဲ နီအီလင်ꩻတောမ်ႏနီခွုမ်လာႏယဖုံႏဒီး တောမ်ႏထီဘူယ ထီဘူထွူ နီလင်ꩻတွိုႏထီ၊ ပေါႏလင်ꩻတွိုႏထီအိုင်တဲ့ ဘို့ငါထီအိုင်နဝ်ꩻ ဘို့ငါထီနဝ်ꩻ နာꩻနမ်ကဘလဲလွဉ်တဲ့ အလိုလူ၊ နာꩻခွုမ်လာႏဘလဲပါလွဉ်တဲ့ အလိုလျူ။ ပေါႏလျူထွူစွဉ်ႏနဝ်ꩻတဲ့ နမွေး လင်ꩻထီအိုင် အကျိုꩻအီအဝ်ႏ အတိပေႏအီအဝ်ႏ။ ပေါႏတွိုႏထီအိုင် ခွုမ်လာႏတဲ့ တလျူတဝ်း၊ ကအလိုႏအွောက်ꩻဒဲထီတဲ့ အွောက်ꩻကုတဝ်း။ ကအလိုႏလူသေခါဒဲထီတဲ့ သွုမ်ႏတလူသေခါတဝ်း။ ဖုံႏတောမ်ႏခွုမ်လာႏယ စူးသုတ်ယ လင်ꩻတွိုႏထီထီအိုင် မွေးခဲ့မွေးငါ မွေးခဲ့မွေးငါ ကျိုးကပျော်ဒဲတမျိုꩻလွုမ်း တရာꩻသွုမ်ႏတနာႏတဝ်း။ ပေါႏထွူစွဉ်ႏနဝ်ꩻတဲ့ စဲင်ခဲ့ယဒဲလီလီ ထဲင်တွိုႏလမ်းတဲ့ စူးသုတ်နဝ်ꩻ အွန်ထဲင်အနိင်တရာတဲ့ အကောင်းဒါတဝ်း၊ အွန်ထဲင်အနိင်တရင်းတဲ့ စူးသုတ်နဝ်ꩻ အမျိုꩻကောင်းဒါ အဲဉ်ထာꩻ။ ခွေသီးနီနာꩻသီးသားယိုတဲ့ မွေးခါမဉ်ႏတကျုံတလူတဒွုမ်တောမ်ႏတရာꩻ၊ တရာꩻယိုမဉ်ႏတထောက်သောဗာႏဒွုမ်နီနာꩻ သွင်သောဗာႏဒွုမ်နီသုန်သရာယိုနဝ်ꩻ လဲလဲကာကာ ခွေသီးနီနာꩻကအီထွတ်တံသူတီကောင်းနဝ်ꩻ ထုံစါမအဲဉ်ထာꩻ စယံနီဟောင်း။ ကလုင်ကမာသီး စယံနီဟောင်း။ ပအိုဝ်ႏပအာတဲကရိုꩻ ပင်ဖျိင်ဖျင်တန်အာတဲ့ ငေါဝ်းမသံတံအီ ဝေးတန့ ငမ်းသံကလုင်ကမာသီးလျက်နဝ်ꩻ ဖဲနီကနာႏဗာႏတရာꩻ သူခမ်းမွင်အုမ်ဖဲစံနဝ်ꩻခါ သူငမ်းဖြဲင်လျက်ခမ်းလော့မဉ်ႏနီ သီးမာꩻမွဲထွာလိုꩻဟောဝ် ဝံကရိုꩻ အခိန်ႏကမျတ်လဲဝံယို အခိန်ႏမွဲသေနီဟောင်း။ အမျတ်သူင်တီနီယ တီတီအမျတ်ဟဲပိုန်သုတ်သုတ်နဲ့ နမွဲခုံကင်နဲ့ တကလုင်တကမာထံဝါနမီးကလဲလဲ။ ခင်ႏလမ်းမျတ်လဲဝံယို ကလုင်ကမာသီးထံလဲအအိုမွဲ ထံလဲအအိုစေတီႏကောင်ꩻမူႏအကိုသူနဲ့၊ ထံလဲအအိုအိန္ဒိယအခမ်းသူနဲ့။ နဖရာꩻပင်ကျောင်းအနီနဝ်ꩻ ဖရာꩻပင်ကျောင်းအလာနဝ်ꩻ ဗောဓိညောင်ကလာ ဗွေႏမျတ်ဖရာꩻကအုံလင်ꩻတရာꩻ ခမ်ကျင်ꩻတရာꩻ ဝွဲဘွဲကိလေသာ လောဘ ဒေါသ စတဲင်ကထွာ မောဟ ပပဉ္စကိလေသာတရာꩻ တနာကောကမာꩻထွာဒါႏ ခန္ဓာယို ဖိဝိုင်ထိုဒါ ခင်ႏလမ်းနဝ်ꩻ ဗွေႏဖရာꩻအတွက်တာႏ၊ ခင်ႏလမ်းအုံလင်ꩻဒဲး တတပိုင်တာအတွက်နဝ်ꩻ ဖရာꩻအတွက်တာႏ မျတ်လဲလဲဝံ။ ပေတဲင်မျတ်ငါႏနဝ်ꩻမ ဖရာꩻပင်ကျောင်းထုံးထွာထီ ဖရာꩻအုံပင်ကျောင်းနဝ်ꩻ အုံထုံးထွာက ဖရာꩻပင်ကျောင်း ကအထွာဗာႏဖရာꩻအခင်ႏလမ်းနဝ်ꩻ ကဲတနုတ်နီမဲငါတထဲင်တဝ်း ဒဲးသွမ်ဟန်သွမ်ငါနီတသုန်တဝ်း နီနဝ်ꩻနီနီ။ တကလုင်ကမာသီးကအုံလင်ꩻဗာႏတခင်ႏလမ်းယို အထုံးအလဲနလဲ အုံလင်ꩻအီဒင်ကို အုံလင်ꩻခင်ႏလမ်းဘင်ကို အုံလင်ꩻလာကီလမ်လာကျောင်ꩻကီကျောင်ꩻလာတဖုကလုင် ကျွတ်ကျွတ်ကျစ်ကျစ် အထုံးမွဲတရူးတောမ်ႏနီ အုံလင်ꩻလဲ စံနီ လောဘ ဒေါသ မောဟ စတဲင်ကထွာ ကိလေသာယို မဉ်ႏတစင်ထိုးလတဝ်း ခင်ႏလမ်းထုံးနဝ်ꩻ ခင်ႏလမ်းမျတ်မွေးတဝ်း။ ဟန်ႏနီယို မဲ့လဲလဲမဲ့ခွါခွါ ကမာသီးကအုံလင်ꩻဗာႏတထုံးယိုနဝ်ꩻ နာႏလင်ꩻဗာႏဗွေႏစင်ꩻသီးကဟော်ꩻဗာႏတရာꩻတဲင်တံ သုန်ယို စရာယို စင်ကျယ်ႏလွဉ်စဲန် ထာꩻထီယိုနဝ်ꩻ ဖြောင်လွဉ်စဲန်။ ယကလျက်အဒဲးထာꩻယို နာꩻမဉ်ႏငိုန်းလျက်အလွတ်ကွိုတ်မွတ် လိုꩻအခရာယိုဝဲ၊ ယဝံကလျက်ထာꩻယို လျက်ကအုခလါနီကကွိုတ်ကာ ခမ်းကလော့ထာꩻယို ဝံလော့ထွူဒဲးခလါနီကကွိုတ်ကာ နာꩻမဉ်ႏငမ်းလိုခမ်းလော့လွတ်ကွိုတ်မွတ်ထာꩻ လိုꩻအခရာ နဲတလတဝ်း အနတ္တတရာꩻ စယံနီဟောင်း။ ပေနမ ဝံအမျဝ်းနကအုတရာꩻယို နဝ်ꩻနီအလိုႏနာ ပေါႏနီတနာႏတဒနမွေးရဝ်တရူးတရာꩻဒီး ပေအနိင်တဒင် နစူးသူးယို တောမ်ႏလင်ꩻလျူမ တောမ်ႏလင်ꩻဆီးချောက်မ အဗွာဒါနီဟောင်း၊ ဗွာဒါနီဟောင်း၊ ဗွာအော ထူတမ်ထုန်ဒီးဆူလူဝဲ ဒါဘီနဝ်ꩻနဲ့။ လပွင်ႇၸႂ်မိူဝ်ႈလဵဝ် ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၸိူင်ႉၼၼ်ၸင်ႇလႄႈ ၵေႃႈဝႃႈၼႆ သူၶႃႈၼၼ်ႉ မၼ်းလိုလို ပဵၼ်ၵူၼ်းလီၼႆယဝ်ႉ တီႈတီႈမျၢတ်ႈ ႁဵတ်းပဵၼ် သုတ်းသုတ်း တွၼ်ႈတႃႇမုၼ်ၶမ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၼၼ်ႉ မုၼ်ၶမ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၼင်ႈသေယဝ်ႉလႄႈ ၶၢမ်ႇၵျၢင်ႉ မၸ်ႉၸိမပတိပတႃႇဝႃႈ မၼ်းၸဝ်ႈတူၺ်းလူမ်းၶဝ်ႈလႄႈလူမ်းဢွၵ်ႇ ဢႃႇၼႃႇပႃႇၼ ၸၵႂႃႇ ဝိပၢတ်ႈသၼႃႇၵမ်ႇမထၢၼ်း ၸိူင်ႉၼႆယဝ်ႉ မႃးတူၺ်းထိုင်ႁၼ်မႃး သဵတ်ႈၸႃႇတြႃးဝႃႈ ဢေႃး ၼႂ်းရုပ်ႈၼၢမ်ႇၶၼ်ႇထႃႇတူဝ်ၸဝ်ႈ သူၵဝ်ႁႃးၼႆႉ မီးဢတ်ႉတဝႆႉ မၼ်းပဵၼ်ဢၼတ်ႉတတြႃးၵေႃႈ လွင်ႈမီးၵႅၼ်ႇမီးလွၼ်ႉမၼ်း မီးလီဢႃႇၵိူဝ်ႇမၼ်းလႆႈ မိူဝ်ႈပိူၼ်ႈမႆႈၵေႃႈ မၼ်းမႆႈမၢင် တင်းၶလႃႇတီႈမိူဝ်ႈၶဝ်ၵိူတ်ႇယဝ်ႉ။ ဖွန်ထို့ ဖွန်ထို့ ဖရာပင်ကျောင်း လောဘ ဒေါသ မောဟ ကိလေသ ဖရာပင်ကျောင်း ဇေတဝန် ဇေတဝန် တကလုံး တကမာ ဇေတဝန် လောဘ ဒေါသ မောဟ ကိလေသ လောဘ ဒေါသ မောဟ အန်ဝါး အန်ဟောခါ ထောင်တလာ ထောင်တလာ အောဝ်ႏတလာနဲ့ အကျောင်ꩻတလာ အပါယ်စီပါနဲ့ ဟောခါ တကလုံး တကမာ ဟောခါ ကိလေသာ ဖရာပင်ကျောင်း တရာꩻ ဖရာပင်ကျောင်း ဟော သာမဏေ ဖရာပင်ကျောင်း ဟော ပရိက္ခရာ ဒုက္ခ ကပ်သင်္ကန်း သံသရာ ဝဋ်ဒုက္ခ သံသရာ ဝဋ်ဒုက္ခ သံသရာ ဝဋ်ဒုက္ခ ကပ်သင်္ကန်း နိဗ္ဗာန် သာသနာႏ ဖရာပင်ကျောင်း သာသနာႏ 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 အာရုံ အာရုံ သာသနာႏ က ဖြစ်အီဒါ အကျောင်ꩻတရာꩻ အောဝ်ႏ ငတ်ꩻပါꩻ ခွိုမိုင်ပါ ငတ်ꩻပါꩻ သာသနာႏ က ဖရာပင်ကျောင်း ဖြစ်ဒါ အောဝ်ႏ ငတ်ꩻမျိုꩻ ငတ်ꩻမျိုꩻ ကရ ငတ်ꩻမျိုꩻ အကိုယ်နော် ရွတ်လွန်ပ ငါပရာနော်။ တရာꩻလွတ်နာ၊ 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 ပညာႏလွတ်စွန်၊ ပညာႏလွတ်စွန်၊ လွတ်တော့အုံလွန်၊ လွတ်တော့အုံလွန်၊ လွတ်တောင်ပင်ပု၊ လွတ်တောင်ပင်ပု၊ လွတ်အထုတ်တရာꩻ၊ လွတ်အထုတ်တရာꩻ။ ယိုငတ်ꩻပါꩻ နီဖရာပင်ကျောင်း သာသနာႏ ဟေ့အီဒါ ခွိုမိုင်ပါ လွတ်ခွိုမိုင်လွတ် ငတ်ꩻလွတ်။ ပနော ဝါအီနာစီ တရာꩻကို ခွိုင်ဖန်းတနာ ဖန်းကွန် ခွိုင်စဲင်နာစဲင် ညမွေးတနေ တဲပွိုင်တန် ကကွန်းကရို ဟန်ရောင် အဟန်ရောင် တန်ခယုမ် ဟဲမိုင်ကွန်း။ တရာꩻနော် နာတရာꩻနော် သွို့နေ လွတ်နေနော်၊ အသွို့အာနေ အလွတ်အာနေနော်၊ အလွတ်မင်း သမအာနော်။ အမာꩻလေ နီဖရာပင်ကျောင်း သာသနာႏနဲ့ မာꩻခေ နီဖ ရာပင်ကျောင်း သာသနာႏနဲ့ မာꩻခေ နီဖရာပင်ကျောင်း သာသနာႏ တကလုံး ကမ္မစေ ယူခံနာမန် ဝေးချောင်းတော့ ဟောချောင်းနဲ့ ကနော် လွတ်နာနဲ့ လူဆဲငွေချေယူ ခရမ်အကိုက် ဘီဘာအကိုက် အလိုစကားတည်း။ တနော် ပ ခရမ် ပ လမ် ပ ပါ ပ ဥစ္စာ ပ ကျေး ပ ပူ ပ မာꩻ ပ ခေ ဝါတရေ ပူတရေ ပနမ်တရေ မန်ပ သမိုင်ပ ပနာ အမာꩻအီဖီနဲ့ လွတ်နာနဲ့ ကတရာꩻနာ နာတအုံ ခရင်ခရင်တသာ နာအမာꩻဖီ နီဖရာပင်ကျောင်း သာသနာႏနဲ့ နီ ဆျံနေအောင် တရာꩻ နာꩻဟော်ꩻလွတ်နာꩻနီ၊ အလိုꩻသွို့နာꩻ လောကသွို့နာꩻ ငါဒါငါ တရာꩻငါတဲ့ နကူညီချောင်းချောက် မာꩻလေကို လမ်းချီနီ ဖရာꩻပင်ကျောင်း အသာသနာႏလဲ ကလုံးကမ္မသိကနာꩻ တရာꩻနဲ့ ဟော်ꩻနီယို၊ နဲခါယိုနဝ်ꩻ တမ်းကမာꩻလေ ဖရာꩻပင်ကျောင်း သာသနာႏ နာꩻဘုံလဝင်း ဝင်းကရိုꩻ သာသနာႏကရိုꩻ ပအိုဝ်ႏရို အချုံအမဒျာႏ။ ဖရာꩻပင်ကျောင်း အသင်အသွန် လေကရိုꩻယိုနဝ်ꩻနဝ်ꩻ လိုꩻဟော်ꩻ ဖရာꩻပင်ကျောင်း အသင်အသွန်တဲ့ အဝ်ႏ၊ လိုꩻနာ ဖရာꩻပင်ကျောင်း အသင်အသွန်တဲ့ အဝ်ႏ၊ ဖရာꩻပင်ကျောင်း အသင်အသွန် တဘခွိုင်စနီနာ သအောင်ခါကုန်က နာတဲ့နာ တောင်းတဲ့တောင်း နေတဲ့နေ ထွေတဲ့ထွေ ယိုလီပါမင်းဘွေကူ နာတဲ့တဲ့ထောင်း၊ လိုꩻနေတဲ့တဲ့ထောင်း၊ လိုꩻထွေတဲ့တဲ့ထောင်း၊ ကောင်းမှုမဲ့နာအာ ကျေꩻဇူꩻမဲ့နုံနုံ။ ကျောင်ꩻမဲ့နာအာ ဝင်းတဟဲ့တဝ်း သာသနာႏလေး ကလုံးကမ္မအိုး၊ ဆျံနေအောင် နမ တရာꩻယို ဟော်ꩻနာꩻနဲ့ ဟော်ꩻနာꩻတရေနဝ်ꩻ နာတရာꩻယိုနဝ်ꩻ မာꩻလေတဝ်းနီ ဖရာꩻပင်ကျောင်း သာသနာႏနဲ့ယို မာꩻလေ ဖရာꩻပင်ကျောင်း အသာသနာႏ လွိုင်အာအာ ပွယ်ꩻကျူ ပွယ်ꩻဒန်း ကောင်းမှုတီး ကွန်းနာ ကဒလိုꩻနာတရာꩻ တရာꩻတရာꩻ ဖရာꩻဖရာꩻ အင်ထား အလွတ်လို့လည်း ကျူဖရာꩻဖရာꩻ ဝင်းဟဲ့နေတော့ ပွယ်ꩻကွန်းတော့ သာသနာႏရေꩻ ဝင်းကျူလို့ လို့တာ ဝင်းနဲ့ ကျမ်းကိုယ်တိုင် လို့တောင်းနေ အခွေစီနာလို့ အများခါတဲ့ ဝင်းကွန်းမထော် သာသနာႏရေꩻ တချို့ လိုꩻအာတော့ အာထား တော့ ဆင်းအာထား ပြဆင်းအာထား ဖရာꩻပင်ကျောင်းက ဟော်ꩻတရာꩻ ဆုံးသနာတော့ လောက်ကတဲ့ ထွေတဲ့ထွေ တဲ့နေတဲ့နေ။ ဝိတ္တတေလို့ မင်းတော့ ငါ ပင်နာ ရောင်စုံသဒံလို့နဝ်ꩻ မွေးတဝ်းလို့ မနာ ဝိတ္တံတလို့ ဘုံထျံတဝ်း။ ရအောင်ဟောဝိတ္တ နမ နံပါတ် 2 နဝ်ꩻ ပရာလောအနာ ပညာႏလောအစွန် လောအစွန် သမိုင်း လောအစွန် ပညာႏ။ ပညာႏ အဝ်ႏနီမျိုꩻ၊ လောကီပညာႏ လောကုတ္တရာပညာႏ။ လောကီပညာႏနဝ်ꩻ အကျိုꩻဖေႏ တွိုက်လ လုနမ်လုသက်လု မဲန်းဒါ တီဗီဒါ မဲန်းဒါ ကွန်ပျူတာဒါ မဲန်းဝါဒါ တကျုံးဒါ မဲန်းထိုင်ဒါ လိုက်ထိုင်ဒါ မဲန်းမာꩻဒါ သမိုင်းမာꩻ ခင်ကား နာကဒါ ပညာႏတဲ့ ကောင်းမှုတဲ့ စေတီတဲ့ ဖြေတနာ မဲန်းဒါလို့ ဒါလို့ ဒါလို့။ ပေါ့တွိုက်ဒီးဗာႏ အကျိုꩻဖေႏ တွိုက်ဒီးဗာႏ လုနမ်လုသက်လုနဝ်ꩻ၊ ထဒါမျိုꩻနဝ်ꩻ ဟဲ့ဒီး လောကီပညာႏလလ။ ဟဲ့ သမိုင်းပညာႏနဝ်ꩻ လောကီပညာႏ။ နောက်တမျိုꩻ နံပါတ် 2 ဟဲ့ လောကုတ္တရာပညာႏ၊ လောကအနုတ္တရ၊ လောကနဝ်ꩻ ခါထွားကိုင်၊ အနုတ္တရနဝ်ꩻ လွတ်ထန်ႏလ လွတ်ထန်ႏလ အီဖုံးထွားကိုင်။ ပညာႏအမျိုꩻမိုင်းတရူးတဝ်း ထါစေ့ထဒါ အမျိုꩻမိုင်းတရူးတဝ်း နာꩻဒါသူတဝ်း မာꩻဖဲနေ နာꩻကလွတ်ထန်ႏလ အီသံသရာ ဖုံးဒုက္ခယိုမ ဝံဟဲ့ လောကုတ္တရာပညာႏနဝ်ꩻ အဝ်ႏဖရာꩻပင်ကျောင်း အတရာꩻလု။ အလိုꩻစွန်နဲ့ အလိုꩻစွန်တဲ့ ညဖျါသို့ရိုးမိုင်း ဖျါနာနဲ့ ချင်နာခါပူချောင်း စွန်ခါလလာ အချင်းထဲချိုင်တဲ့ ချင်နီ တဒါတဝ်းနာနီ လို့တဝ်းနာနဲ့ ပနာလောအစွန်နဲ့ နမလီသာသနာႏနဲ့ မခေသာသနာႏနဲ့နဝ်ꩻ မခေသာသနာႏ မွိုးဖြားဖါဖြားစီ ကဒါစီကဒါနဲ့ ငေါတန်းသွမ်တော် ငေါဘင်းကျောင်ꩻဘုံ ငေါပွေထန်းတရော့ဘုံ ခါယိုထိုမလွေꩻလောမိုင်း လို့ပါလမဲချီအဘွေအော့ ဖဲတနည်းသွန်စီ လောအစွန်စီခါအော့။ မွိုးဖြားဖါဖြားစီ ဝံထန်းငါ ကျောင်ꩻငါတဲ့ အီနုငါ ကျောင်ꩻခါငါတဲ့ ဝံအဝ်ႏတအငေါကွီ အီအထုကတရာꩻကမ္မဋ္ဌာန်းပဲတဲ့ ဝံအဝ်ႏတအငေါအငွါ တခါယိုတခွေစီနာ ပတန်းငါသွမ်တော်နာ အနုပေတန်း လူဖျါသွမ်လောအတန်းနာ အနုပေတန်း လူပေသွမ်ဒါတအငေါ လူပေဒါဘပီမိုင်းလူ ဗော်ထူႏလေး ဗော်တောတဲ သွမ်တော် တွိုဝ်တွိုဝ် ကြော်ဖရာ ကျွန်လောင်း ဒါဘွဲ့ဖြာ ကလပ် ကြော် ဝိုင်းငါ တဝိုင်း တန်တခူန်းဖြာ အဖာ ဒဲးထွား ဒီးပီနောင်။ လိုꩻတဝ်းပီမိုင်းမိုင်း ခါအဖာတဒါတနည်းနည်း။ သာသနာႏအလွဲလီ လေ့နဲ့ ခေတ်နဲ့ ဗမာပြည်နဝ်ꩻ ခေတ်တဲ့ ကြည့်ကောင်းမှုရဲ့ သွမ်တော်လိုꩻတန်းသွမ်မင်းထောင် ဗျာ ဗမာပြည်နဝ်ꩻ နီရာနီရာ သာသနာႏလေ့ဝေးနေ မွေးတာ အဝ်ႏဖင်ကပ် သွမ်တော် အဝ်ႏဖင်လူဖင်တန် ဖင်အထုပ်မ တရာꩻအယူဝါ လန်အထုပ်တရာꩻ ခလမ်ခွါ ခလမ်မီ လန်လူလန်တန် ထုံးစံဒါနကုသိုလ် နောက်မှာ အဝ်ႏဖင်စွန်မ ပညာႏရော အဝ်ႏဖင်စွန်မ။ နံပါတ် 3 လွတ်တော့ အိမ်လွတ် ဗွေႏစင်ႏမီရို တရာꩻလွတ်နာ ရွတ်လွတ်လိုက် ဗွေႏစင်ႏတော့ ရွတ်လွတ် ပငါပရာနဝ်ꩻ တရာꩻလွတ်နာ ခွေတဲ့ အွန်ချစ် ဒီဖြောင်း နာꩻတဲ့ အွန်ချစ် ဒီဖြောင်း တော့လွတ် ဝံသး ဝံသး တခေါက် မဲန်းတော့လွတ် တော့ တခေါက် စေတနာ ပေါ် ထောက် တခေါက် မဲန်းစဲင်လွတ် ငါး တခေါက် အွန်ချစ် ဒီဖြောင်း သွမ်တတော့လွတ် တော့ အမလေး သာသနာႏနဲ့ မခေတ် သာသနာႏနဲ့နဝ်ꩻ မခေတ် သာသနာႏ နီ အဝ်ႏအိမ်ခင်ခင်သား တမွေးသား ဝင်ကစွန်လွတ် ဘုဘုံ ဗွေႏစင်ႏသီး ဝင်ကစွန် သရာမူသီး ဝင်ကစွန်နဲ့ နဖရာꩻပင်ကျောင်းသီး အပညာႏ အသင်အစွန် အချုံအမ ကရိုꩻတဲ့ သာသနာႏတယို။ နီသွမ်လွတ်စွန် လွတ်တော့လွတ်နဝ်ꩻ ဗော်ဒီမီမွေးပီနဝ်ꩻ နီသာသနာႏယို အီဒါလနဲ့ အပေတန်အဖာတစွန် စခါတော့ တရာꩻလွတ်တော့လွတ် ဘုဘုံ ဗွေႏစင်ႏ လွတ်စွန်လွတ်နမ ထုံးတအီစွန်လင်ငါ ပင်ဖီငါ အပူငါ တန်းသွမ်တော်ငါ တဒါတန်ခါ။ အပူၤ နင်းတန်လင်း စုအောဝ်ႏယူ တွမ်ႏလီ ပို့ပေး ထုံးလွတ် ကန်းတော် မာꩻပီမုဲင်ꩻ ခွိုင်းခို ပတေသူဝိုင်း ဒီဖြောင်း သူဝိုင်း နောဝ်ꩻ။ သာသနာႏလဲ့ မွေးနေဟောင်း၊ မာꩻဖိတ် သာသနာႏ စံးနဲ့ ကလိုꩻကမွေး ကလွတ်တောဝ်းလွတ် တဲ့ မာꩻဖိတ် သာသနာႏ နီမဉ်ႏသွဉ်တောဝ်းလွတ် မာꩻဖိတ် သာသနာႏ အီလေ့လာ အားတဲ့အောဝ်ႏ အားတဲ့အောဝ်ႏ နောဝ်ꩻ။ နံပါတ် 4 လွတ်တောင်းပဉ်ပို့ လွတ်တောင်းပဉ်ပို့ နောဝ်ꩻ တတောင်းဒျာႏ စခါꩻတောဝ်း လွတ် ပငါပရာ အွေး ဆဲးထန်ႏ မဟာနီ တမုဲင်ꩻ တတောင်း ဗွေႏစံကဟော်ꩻ တမုဲင်ꩻ ဟောင်း တတောင်း ကဒု ဝိုင်းတနယ် ကလဲန်ဒါ တကထွားန လလူစန အိုမ် လလူစန ပတ်ယူ ထန်ႏတယူ ပတ်ယူ ထန်ႏတယူ နက မနီ လ ဗွေႏစံဟော်ꩻ တမုဲင်ꩻ နဲ့ စခါꩻ ခုနခါꩻ ဝင်ꩻရိုးကြားရီး တွမ်ႏကနာကြီး ဝင်ꩻရိုးလစ်ကြီး တွမ်ႏကြွယ်နာ လိုꩻ နာꩻမတွေ ဝင်ꩻတမျိုꩻ စော်လေးတမျိုꩻ လိုꩻကဲနာ မွေးတနယ်ရိုး အသင်တဝင်ꩻစနာတောဝ်း တဖဲ့ꩻ ကကြံထွားတာ ပီနောဝ်ꩻ ဗော်နီတတောင်း စခါꩻတောဝ်း။ ဘုရာꩻပဉ်ꩻစောဝ်ꩻ အလိတ် အတရာꩻ ယိုနောဝ်ꩻ အွဉ်ႏဗာႏလီ အုကို လွဉ် ဌာပနာ သွော့ဗာႏကောင်းမူ လွဉ် နောဝ်ꩻ။ ဝင်ꩻ ယလကဒွန် ဘုရာꩻပဉ်ꩻစောဝ်ꩻ အတရာꩻ အဆုံးမ ယိုနောဝ်ꩻ ဗော်နီ အွဉ်ႏသွော့ဗာႏ ဗီရိုကို စာအုပ်ကို အွဉ်ႏဗာႏကျောင်ꩻ အွဉ်ႏဗာႏစေတီႏကို နောဝ်ꩻ ဝင်ꩻလွတ် ယထိုလ ကတဲ့နာꩻမဉ်ႏတောင်း သေ ပဉ်ပုက် အွဉ်ႏသွော့ သေ မုန်သွော့ အောင်ခါကို ယပါ ယလ နီ ယလ တောဝ်း။ အလိုႏ ဌာပနာ သွော့ စေတီႏကောင်းမူ နဲ့ အလိုႏ ဌာပနာ သွော့ ခွေသီးနီနာꩻ သꩻရာကို နဲ့ နောဝ်ꩻ။ အလိုႏ ဌာပနာ သွော့ ခွေသီးနီနာꩻ သွော့ အောင်ခါကို ယို ဘုရာꩻပဉ်ꩻစောဝ်ꩻ အသွဉ် အဆုံးမ အတရာꩻ ယို ဌာပနာ သွော့ လိုꩻလိုꩻ ယို ဝိုင်း တွမ်ႏစေတီႏ နောဝ်ꩻ။ ဝင်ꩻ ဟဲ့ꩻ ဓမ္မစေတီႏ တဲ့ နီကတဲတဲ့ ဘုရာꩻပဉ်ꩻစောဝ်ꩻ ရုပ်ထုတော် စဥ် ဥဒ္ဒိဿစေတီႏ တဲ့ နမ ဘုရာꩻပဉ်ꩻစောဝ်ꩻ ကျိုး နောဝ်ꩻ ကရီးရီး နောဝ်ꩻ လိတ်လုဲင်ꩻ အဲန်ထောက် နဲ့ ဗွေႏစံ အောဝ်ႏ တဲ့ ကတဝင်ꩻ ကလတဲမ်း ထန်ႏတဒွန် ဘုရာꩻပဉ်ꩻစောဝ်ꩻ ကျိုး နောဝ်ꩻ ဘုရာꩻပဉ်ꩻစောဝ်ꩻ အတရာꩻ ယို ကမ အောဝ်ႏ တဒွန် ခါꩻ ယိုခါꩻ ဗွေႏစံ ပၢတဲ ဝင်ꩻသွဉ် နီ တဲ့ ဖြောင်းတောဝ်း ဖြောင်း နီ မွူးဖြား ဖါဖြား သီးကား ဒျာႏ တဲ့ ငဝ်း ဝါႏဘုရာꩻ ငဝ်း တန်းသွမ်တော က ဒျာႏ တဲ့ ငဝ်း ကပဋ္ဌာန်း အမျိုꩻမျိုꩻ နောဝ်ꩻ ဝွေꩻသီး တောင်း ဒျာႏ လိတ် သဒ္ဒါ တောဝ်း လိတ် ပအိုဝ်ႏ စလဲ ပေါ် ချိုင် တဲ့ ချိုင် ယို လူ နောဝ်ꩻခါꩻ ဝွေꩻသီး မသွဉ် ဒျာႏ တ ဝွေꩻသီး သွဉ်လွတ် နဲ့ ဖြောင်းတောဝ်း ဖြောင်း နီ ဒီး မွေးတနယ် နောဝ်ꩻ မွေးနေဟောင်း နာꩻ လွတ်တောဝ်း ယံႏသေ လွတ်တောဝ်းလွတ် ယံႏသေ မွေးနေဟောင်း။ နီမွူးဖြား သွဉ် ဝင်ꩻသွဉ် နဲ့ ဖြောင်းတောဝ်း ဖြောင်း ဝင်ꩻ အဒါ နောဝ်ꩻခါꩻ မွေးတနယ် ရိုး။ နီ တဲ့ နီမဉ်ႏသွဉ် ယဒျာႏ နဲ့ ဒျာႏ တနယ် ဒျာႏ သွဉ် နောဝ်ꩻ အဖင်မ နောဝ်ꩻ လိုꩻထဲ့ချိုင် မွေးတနောဝ်ꩻ လိုꩻထဲ့ချိုင် နောဝ်ꩻ အသုမျိုꩻ မီး ခိုက်အာ ကမ အလွန် ပၢနမ။ နံပါတ် 5 လွတ်အားထုတ်တရာꩻ တဲ့ ခါꩻယိုနာ အလိုႏလ လိုꩻအားထုတ်တရာꩻ အောဝ်ႏနေဟောင်း၊ စိပ် ငါ ပတီး ငါ အောဝ်ႏနေဟောင်း။ ကသွဉ်ကဖေး ပတီး သွဉ်မဲဉ် နဲ့ ပတီး မ နောဝ်ꩻခါꩻ ဗွေႏစံ မေတ္တာ နောဝ်ꩻ အလိုႏဖေး စံ ပတီး စိပ် သွဉ်ဖေး စံ တောဝ်း တဲ့ ပတီး ဖေ စံ ငွေ ဖေ သေ သေ တဲ့ အလမ် စံ ဖေ ဖေ တောဝ်း တလဲင်လဲင် ဝင်ꩻ ဟဲ့ꩻ တဲ့ ပတီး ဖေ ည ဘုရာꩻ သွဉ် အစံ တဲ့ မဲဉ် တောဝ်း တဲ့ ပတီး ဟွဲ ဟွဲ သေ တဲ့ ငွေ တဲ့ စိပ် ဖေ ဖေ တောဝ်း နောဝ်ꩻ ပတီး စိပ် မွေးတောဝ်း ပတီး ဟွဲ ပတီး မျိုꩻမုဲင်ꩻ ပတီး ဟွဲ ပလေဖျေ ပတထအဟောက်တောဝ်း မ တဲ့ ပတီး ပီနောဝ်ꩻ နီ မော့ တဲ့ ပတီး စိပ် ပတီး ဟွဲ တဲ့ ပတီး ဖေ လိုမ်း စံ ငွေ ဖေ တမွဲ ဒီ ငွေ ဒီ ငွေ တရာꩻ တ အားထုတ် တဲ့ စိပ် ကတီး စိပ် တောဝ်း ဗော်နီမဉ်ႏမာꩻ ပီနောဝ်ꩻ သာသနာႏ ယဖိတ် နီ ခွေသီးနီနာꩻ ပလွေရ တ ထု ကျော် စံ ကျော် ကျတ် ကျော် တဝင်ꩻ ပဲ ဖုံႏရိုဝ်ႏဝီနငောင်းနဗိင်းတောင်း မွေးတနယ်ရိုး။ နဖာ နီသာသနာႏယို ကမုထောက်တရိုး အလုလာ အီလေ့လာနေဟောင်း၊ လေ့လာတောဝ်းစနယ် နောဝ်ꩻ မာꩻမာꩻပီနောဝ်ꩻ နောဝ်ꩻ အပိတန်တိရပ်တဲ့ လိုꩻမာꩻပီနောဝ်ꩻ အာအယိုတဲ့ လိုꩻအလုလာ မာꩻပီနောဝ်ꩻ အင်ထောင်း တော့လွေꩻအောဝ်ႏသဒံငုံငုံ တကံတော်ငနောဝ်ꩻ ထီႏတဲ့ သေတောဝ်း သာတရိုး ထီႏတဲ့ လၢဘွားလငယ်။ သွမ်ႇၼင်ႇ သႃႇသၼႃႇ မုၼ်ၶမ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ၼင်ႇႁိုဝ်မၼ်းပေႃးႁိူင်းပိူင်းသႂ်ၼၼ်ႉဝႃႈ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ လူဝ်ႇႁူႉလွၵ်းႁူႉလၢႆးမၼ်းဢေႃႈ။ သႃႇသၼႃႇ မုၼ်ၶမ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈႁဝ်းၼႆႉ တႃႇတေႁၢႆလၢႆၵႂႃႇၼၼ်ႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈ ၵွင်းမူးဢမ်ႇမီးလႄႈ မၼ်းႁၢႆလၢႆလႆႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈ။ မိူဝ်ႈလဵဝ် ႁဝ်းၶႃႈၶၢၼ်ႉထွမ်ႇတြႃး၊ ၼမ်ႇပၢတ်ႈ 1 ၼႃႇ ႁဝ်းၶႃႈၶၢၼ်ႉထွမ်ႇတြႃး။ ပေႃးတီႈၽႂ်သေဢမ်ႇဝႃႈ ပေႃးယင်းၶၢၼ်ႉထွမ်ႇတြႃး မုၼ်ၶမ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၵေႃႈ မၼ်းယူႇလၢႆလၢႆဢေႃႈ။ မၼ်းႁဵတ်းၼိုင်ႈမဵဝ်းမဵဝ်း ႁဵတ်းသင်လႄႈ မၼ်းႁဵတ်းႁၢႆလၢႆ သႃႇသၼႃႇ မုၼ်ၶမ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈဢေႃႈ ၼေႃႈ။ လွင်ႈတီႈၶၢၼ်ႉထွမ်ႇတြႃးၼႆႉ ဢမ်ႇလီၶၢၼ်ႉထွမ်ႇၼေႃႈ။ မိူၼ်ၸိူင်ႉႁဝ်းႁဵတ်းၵၢၼ်ၼၼ်ႉၼႃႇ ပေႃးႁဝ်းၶၢၼ်ႉႁဵတ်းၵၢၼ်ၵေႃႈ ႁဝ်းတိုၼ်းတေလႆႈပဵၼ်မီးငိုၼ်းလႆႈဢႃႇ။ ႁဝ်းမႃးၶႂ်ႈပဵၼ်သထေးၼႃႇ ၸဝ်ႉၵေႃႈ ႁဝ်းမႃးလုၵ်ႉလႃႈ ၼွၼ်းၸဝ်ႉ ႁဵတ်းၵေႃႈၵၢၼ်ၼႂ်းဝၼ်း ႁဝ်းမႃးယွၼ်းသူး ၶႂ်ႈပဵၼ်တင်းသထေးၼႆႉ ၸွင်ႇဢမ် ပဵၼ်တင်းသထေးၼႆႉ မဵဝ်းတွင်းၸႂ် ဢမ်ႇၸႂ်ႈမဵဝ်းၼၼ်ႉၼေႃႈ။ ပေႃးၶႂ်ႈပဵၼ်သထေး တေလႆႈမီးၺၢၼ်ႇ တေလႆႈမီးပိင်ႇၺႃႇ တေလႆႈမီးတင်းဝီႇရိယ လႄႈ တေလႆႈမီးတၢင်းၶတ်းၸႂ် ၶတ်းဢဵၼ်ၶတ်းႁႅင်း တေလႆႈမီးတၢင်းဢမ်ႇၶၢၼ်ႉ။ ဢရေးယႂ်ႇပိူဝ်ႈၼၼ် ယႃႇပေၶၢၼ်ႉၼၼ်ႉလႃႈ။ ၶၢၼ်ႉၼႆႉဢမ်ႇလီ၊ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈဝႃႈ ၶၢၼ်ႉၼႆႉပဵၼ်မေႃးႁ၊ မေႃးႁၼႆႉပဵၼ်ဢဝိၵ်ႉၸႃႇ ဢၼ်လဵဝ်ၵၼ်။ ဢဝိၵ်ႉၸႃႇၼႆႉ ပဵၼ်ႁူဝ်ငဝ်ႈမၼ်းယဝ်ႉ။ ဢၼ်ႁဵတ်းလႄႈ သင်ႇသရႃႇၶၢဝ်းယၢဝ်း ႁဝ်းဢမ်ႇလွတ်ႈလႆႈၼႆႉ ၵွပ်ႈမၼ်းၼၼ်ႉယဝ်ႉ၊ ၵွပ်ႈမၼ်းၼၼ်ႉယဝ်ႉ။ ဢမ်ႇပွင်ႇၸႂ် ဢမ်ႇလႅင်းၸႂ်လႆႈ မိူဝ်ႈလႂ်မိူဝ်ႈလႂ်ၵေႃႈ ဢဝ်လေႃးၽ တေႃးသ မေႃးႁ မႃးသုမ်ႁဝ်းၶႃႈ တႃႇသေႇတႃႇသေႇၼၼ်ႉ မၼ်းၼၼ်ႉယဝ်ႉ တၢင်းၶၢၼ်ႉၼၼ်ႉယဝ်ႉ။ ယႃႇပေၶၢၼ်ႉၵၼ်ဢိတ်းၵမ်း။ ပေႃးၽႂ်ဢမ်ႇၶၢၼ်ႉ ၽူႈလႂ်ၽူႈလႂ် ပဵၼ်ၵူၼ်းလီၼၼ်ႉယဝ်ႉ။ ၶႂ်ႈမေႃလိၵ်ႈမၼ်းၵေႃႈ တိုၼ်းတေမေႃ။ ပေႃးဢမ်ႇၶၢၼ်ႉထွမ်ႇတြႃးမႃး မိူဝ်ႈၽုၵ်ႈမိူဝ်ႈႁိုဝ်းမႃး မၼ်းပေႃးမႃးတႄႉတႄႉ။ ထွမ်ႇ 1 ၸူဝ်ႈမွင်း ပေႃးဢမ်ႇပွင်ႇၸႂ် ထွမ်ႇ 2 ၸူဝ်ႈမွင်း၊ ပေႃးဢမ်ႇပွင်ႇၸႂ်ၵေႃႈ ထွမ်ႇ 1 ဝၼ်း 2 ၸူဝ်ႈမွင်း 2 ၸူဝ်ႈမွင်း ပေႃးဢမ်ႇပွင်ႇၸႂ်ၵေႃႈ ထွမ်ႇၵူႈဝၼ်း ၵူႈဝၼ်း ၵူႈဝၼ်း မၼ်းၶိုၼ်းတေပွင်ႇၸႂ်ၼႆၵႃႈ။ တူၺ်းလူး တူၺ်းလူး တၵႃႇလူင် တၵႃႇမႃႉဢူၺ်၊ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ ႁဝ်းယႂ်ႇၶိုၼ်ႈမႃး ၵုမ်ႇႁဵတ်းလဵင်ႉလုၵ်ႈၸၢႆးပိူၼ်ႈၼႆ ၵုမ်ႇႁဵတ်းလဵင်ႉလုၵ်ႈယိင်းပိူၼ်ႈၼႆ ထိုင်ႁဝ်းလဵင်ႉလုၵ်ႈယိင်းပိူၼ်ႈ လုၵ်ႈၸၢႆးပိူၼ်ႈၼႆ လုၵ်ႈယိင်းပိူၼ်ႈၵေႃႈယႂ်ႇ တေႃႇပေႃးထဝ်ႈႁူဝ်ပဵၼ်ငွၵ်ႇမိူဝ်းလႄႈ ႁဝ်းမႃးႁဵတ်းလဵင်ႉလုၵ်ႈၸၢႆးပိူၼ်ႈ လုၵ်ႈၸၢႆးပိူၼ်ႈၵေႃႈယႂ်ႇ ထဝ်ႈႁူဝ်ပဵၼ်ငွၵ်ႇၶဝ်ႈမိူဝ်း။ ႁဝ်းႁဵတ်းလဵင်ႉလုၵ်ႈ ႁဵတ်းလဵင်ႉလၢၼ် လုၵ်ႈႁဝ်းလၢၼ်ႁဝ်း ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈႁဝ်းႁဵတ်းလဵင်ႉၶဝ်လႄႈ ၶဝ်ၵေႃႈယႂ်ႇမႃးထဝ်ႈမႃး။ ၵူၺ်းၵႃႈ ႁဝ်းလိုမ်းႁဵတ်းလဵင်ႉၺၢၼ်ႇႁဝ်း ပိင်ႇၺႃႇႁဝ်း။ ပိင်ႇၺႃႇႁဝ်း ဢမ်ႇယႂ်ႇလႆႈပွၵ်ႈ၊ ၺၢၼ်ႇႁဝ်း ဢမ်ႇယႂ်ႇလႆႈပွၵ်ႈ၊ ပႃႇရမီႇႁဝ်းၵေႃႈ ဢမ်ႇယႂ်ႇလႆႈပွၵ်ႈ။ ႁဵတ်းသင်မၼ်းဢမ်ႇယႂ်ႇလႄႈ ပဵၼ်ၸင်ႇ ၵွပ်ႈဝႃႈႁဝ်းလိုမ်းႁဵတ်းလဵင်ႉမၼ်းၵွၺ်း။ ၸႂ်ႈႁႃႉ၊ ၸွင်ႇၸႂ်ႈ၊ ႁတ်းဝႃႈၵၼ်ဝႃႈၸၼ်။ ႁဝ်းႁဵတ်းလဵင်ႉလုၵ်ႈ လုၵ်ႈၵေႃႈတေယႂ်ႇ၊ ႁဵတ်းလဵင်ႉလၢၼ် လၢၼ်ၵေႃႈယႂ်ႇ။ ပေႃးႁဝ်းလိုမ်းႁဵတ်းလဵင်ႉၶိုၼ်း ၺၢၼ်ႇတူဝ်ၵဝ်ႇ ၺၢၼ်ႇတူဝ်ၵဝ်ႇၵေႃႈဢမ်ႇယႂ်ႇ။ ပေႃးႁဝ်းမႃးႁဵတ်းလဵင်ႉၶိုၼ်း ၺၢၼ်ႇတူဝ်ၵဝ်ႇ ႁဵတ်းသင်ၺၢၼ်ႇႁဝ်းတေယႂ်ႇမႃး တေႁဵတ်းလဵင်ႉၺၢၼ်ႇၼႆႉ ပဵၼ်ၸင်ႇ ဝႆႉသတိလႄႈ ဝႆႉတင်းဝီႇရိယလႄႈ။ ပေႃးဝႃႈမီးသတိဝီႇရိယမႃး မၼ်းတေလႆႈမီးသမႃႇထိမႃး။ ပေႃးဝႃႈသမႃႇထိ ၸႂ်ၼႆႉ မၼ်းၼိမ်မႃးၼႆၸိုင် တေလႆႈႁၼ်လွၵ်းလၢႆးတီႈမၼ်း ပႅၵ်ႇပိူင်ႈၵႂႃႇ ၽိတ်းပိူင်ႈၵႂႃႇၸိူဝ်းၼႆႉ တေလႆႈႁၼ်။ ပေႃးဝႃႈႁဝ်းႁၼ်ၼႆ တေလႆႈႁူႉလွင်ႈပႅၵ်ႇပိူင်ႈ ဢၼိၵ်ႉၸတြႃးလႄႈသင် တုၵ်ႉၶလႄႈသင် ဢၼတ်ႉတလႄႈသင် ၺၢၼ်ႇၵေႃႈတေယႂ်ႇမႃး ၵူႈမိုဝ်ႉၵူႈဝၼ်း ပေႃးႁဝ်းဢမ်ႇလိုမ်းႁဵတ်းလဵင်ႉမၼ်း။ လုၵ်ႈႁဝ်းလၢၼ်ႁဝ်းၵေႃႈ တႃႇဝုၼ်းမီးၼိူဝ်ႁူဝ်မႃႇႁဝ်းၵေႃႈ ႁဝ်းလူဝ်ႇႁဵတ်းလဵင်ႉ၊ ပေႃႈမႄႈႁဝ်းၵေႃႈ လူဝ်ႇၶိုၼ်းႁဵတ်းလဵင်ႉ၊ တူဝ်ၺၢၼ်ႇႁဝ်းၵွၺ်းၵေႃႈ ယႃႇ လိုမ်းႁဵတ်းလဵင်ႉ။ ၵူၼ်းၼိုင်ႈၵေႃႈ မီးတႃႇဝုၼ်းယူႇသၢမ်ဢၼ်။ ၼမ်ႇပၢတ်ႈ 1 တေလႆႈႁဵတ်းလဵင်ႉၶိုၼ်းပေႃႈမႄႈ သၢပ်ႈၶိုၼ်းၵေးၸူးပေႃႈမႄႈ၊ ၽြႃးလူင်ဝႃႈ ပေႃးဢမ်ႇသၢပ်ႈၶိုၼ်းၵုင်ႇမုၼ်ၵေးၸူးပေႃႈမႄႈၵေႃႈ ၵိူတ်ႇမႃးပဵၼ်ၵူၼ်းၵေႃႈ တႃႇဝုၼ်းဢမ်ႇၵေႇ။ ၼမ်ႇပၢတ်ႈ 2 မၼ်းတေလႆႈႁၵ်ႉလုၵ်ႈ ႁၵ်ႉမေး ႁၵ်ႉၽူဝ်မၼ်း၊ သမ်ႉမႃးမီးၽူဝ်လႄႈ တေလႆႈႁၵ်ႉၽူဝ် သမ်ႉမႃးမီး တေလႆႈႁၵ်ႉမေး သမ်ႉမႃးမီးလုၵ်ႈ တေလႆႈႁၵ်ႉလုၵ်ႈႁၵ်ႉလၢၼ် ႁၵ်ႉပီႈၼွင်ႉတႆႇၵေႃႉတႆႇသႄႇ၊ ဢၼ်ၼႆႉ ပဵၼ်ၵၢၼ်ၼမ်ႇပၢတ်ႈ 2 တႃႇဝုၼ်းၼမ်ႇပၢတ်ႈ 2။ ႁၵ်ႉပေႃႈႁၵ်ႉမႄႈၵေႃႈ ႁၵ်ႉလုၵ်ႈႁၵ်ႉမေးၵေႃႈ ယဝ်ႉႁႃႉ ဢမ်ႇပႆႇယဝ်ႉ။ ၼမ်ႇပၢတ်ႈ 3 မၼ်းတေလႆႈႁဵတ်းၶိုၼ်း ႁႂ်ႈတူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇပဵၼ်ၵူၼ်းလီၵေႃႈ တႃႇဝုၼ်းမၼ်းၶိုၼ်းၵွၺ်းၵဝ်ႇ။ ၼင်ႇႁိုဝ်ႁဝ်းပဵၼ်ၵူၼ်းမျၢတ်ႈ ၵူၼ်းထွတ်ႈၵူၼ်းမျၢတ်ႈ ၵူၼ်းတီႈပွင်ႇၸႂ်လႅင်းၸႂ်မႃး တႃႇဝုၼ်းၵေႃႈ တူၵ်းၶိုၼ်းတူဝ်ႁဝ်းၵွၺ်းၵဝ်ႇ။ ယဝ်ႉတီႈႁဵတ်းလဵင်ႉပိူၼ်ႈၼႆၵေႃႈ ပႆႇယဝ်ႉ။ ၼမ်ႇပၢတ်ႈ 3 ၵေႃႈ ယႃႇလိုမ်းႁဵတ်းလဵင်ႉၶိုၼ်းတူဝ်ၵဝ်ႇ။ ဢၼ်ႁဝ်းၶႃႈမႃးထွမ်ႇတြႃးလႄႈသင် မႃးတူၺ်းထမ်းတြႃးလႄႈသင် မႃးဢႃးထုၵ်ႉတြႃးလႄႈသင်ၼၼ်ႉ ပိူဝ်ႈတႃႇႁဝ်းၶႃႈမႃးႁဵတ်းလဵင်ႉၶိုၼ်း ၺၢၼ်ႇႁဝ်းၶႃႈၼၼ်ႉယဝ်ႉ။ ပေႃးၺၢၼ်ႇႁဝ်းၶႃႈယႂ်ႇၵေႃႈ ႁဝ်းၵေႃႈတေႁူႉၶွင် ႁူႉႁၼ်ပွင်ႇၸႂ်လႅင်းၸႂ် မိူဝ်းၽုၵ်ႈမိူဝ်းႁိုဝ်းမႃး လေႃးၽ တေႃးသ မေႃးႁႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈတေၵေႇ တေပဵၼ်ၵူၼ်းလီမႃး။ ပေႃးႁဝ်းၶႃႈ ထွမ်ႇတြႃး ၶၼ်ထွမ်ႇတြႃး သႃႇသၼႃႇမုၼ်ၶမ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၵေႃႈ တေႁိူဝ်ႈႁိူင်းတူဝ်ႈၶႃႈၵႂႃႇ ၵူႈမိုဝ်ႉၵူႈဝၼ်းၼၼ်ႉယဝ်ႉ။ ဢရေးယႂ်ႇၼႃႇ တၵႃႇလူင် တၵႃႇမႃႉဢူၺ်။ ၼင်ႇၶိုၼ်းမိူဝ်းလဵဝ်ထႅင်ႈ ၼင်ႇၶိုၼ်းလူဝ်ႇၵိုၵ်းၵိုၵ်းထွမ်ႇၼႃႈၼႃႈ။ ၼမ်ႇပၢတ်ႈ 2 ၶၼ်သွၼ်ပိင်ႇၺႃႇ၊ ပိင်ႇၺႃႇၼႆႉ မီးယူႇသွင်မဵဝ်း။ ၼမ်ႇပၢတ်ႈ 1 ပိင်ႇၺႃႇဢၼ်ၶႂ်ႈမေႃ ပိင်ႇၺႃႇဢီႈသင်မေႃ ပေႃးဝႃႈဢၵျိူဝ်းမၼ်း ပၼ်ႁွတ်ႈလဵင်ႉတူဝ်လဵင်ႉၸႂ် ပိူၼ်ႈႁွင်ႉလေႃးၵီႇပိင်ႇၺႃႇၵွၺ်းယဝ်ႉ။ ၼမ်ႇပၢတ်ႈ 1 ပိူၼ်ႈႁွင်ႉလေႃးၵီႇပိင်ႇၺႃႇ၊ မေႃသရႃႇဝုၼ် ပဵၼ်သရႃႇမႃႉ မေႃႁေႃႈၶိူင်ႈမိၼ် မေႃထႆၼႃး မေႃၽုၵ်ႇၶဝ်ႈ မေႃသွမ်ႈၶဝ်ႈ မေႃပၢတ်ႇၶဝ်ႈ မေႃၶႂ်ႈမေႃ ဢီႈသင်မေႃ မေႃတေႉၵွင်းမူးၵေႃႈမေႃ ပေႃးဝႃႈဢၵျိူဝ်းပၼ်ႁွတ်ႈထိုင်လႆႈဝႃႈ လဵင်ႉတူဝ်လဵင်ႉၸႂ် ဢိမ်ႇတွင်ႉဢိမ်ႇသႆႈၵွၺ်း ပိင်ႇၺႃႇဢၼ်ၼၼ်ႉ ပိူၼ်ႈႁွင်ႉလေႃးၵီႇပိင်ႇၺႃႇၵွၺ်းယဝ်ႉ။ ၼမ်ႇပၢတ်ႈ 2 ဢၼ်ပိင်ႇၺႃႇ ဢၼ်တီႈဝႃႈႁဝ်းမေႃသေလႄႈ ႁဵတ်းႁႂ်ႈလေႃးၽ တေႃးသ မေႃးႁႁဝ်း ႁၢႆလၢႆဢွၵ်ႇၵႂႃႇ ႁဵတ်းႁႂ်ႈႁဝ်းႁွတ်ႈဝဵင်းၶမ်းမႁႃႇၼိပ်ႉပၢၼ်ႇ တီႈၵတ်းတီႈယဵၼ် တီႈဢမ်ႇထဝ်ႈဢမ်ႇတၢႆ ဢၼ်ၼၼ်ႉၸင်ႇပိူၼ်ႈႁွင်ႉဝႃႈ ပိင်ႇၺႃႇ လေႃးၵုတ်ႉတရပိင်ႇၺႃႇ လေႃးၵဢၼုတ်ႉတရ ပိင်ႇၺႃႇ ဢၼ်တီႈလွတ်ႈလွၼ်ႉပူၼ်ႉသေၽေးၽႆးၽေးၶဵၼ် တီႈတုၵ်ႉၶ။ ၼၼ်ၸင်ႇ ၵူၼ်းႁဝ်းၼိုင်ႈၵေႃႉ ႁဝ်းပဵၼ်ပုတ်ႉထၽႃႇသႃႇ ၵိူတ်ႇမႃးပဵၼ်ၵူၼ်းၼႆႉ လူဝ်ႇလႆႈမီးတီႈယိူင်းမၢႆ။ မိူၼ်ၸိူင်ႉၵႂၢမ်းတႆးဝႃႈ မီးတီႈယိူင်းမၢႆ ဝႃႈတေလႆႈမီးတီႈယိူင်းမၢႆ။ ပေႃးဢမ်ႇမီးတီႈယိူင်းမၢႆ မိူၼ်ၸိူင်ႉၵူၼ်း ၵွင်မႃး ပွၵ်ႉၶူဝ်းပွၵ်ႉလဵင်း ဢဝ်မေႃႈၶဝ်ႈမေႃႈဝၢၼ်ႇ ဢဝ်ၸေႃးယဝ်ႉမႃးမႅၵ်ႇ တမ်းမႃးႁၢပ်ႇ ပဵၼ်ႁၢပ်ႇယဝ်ႉဢွၵ်ႇ လူင်းႁိူၼ်းမႃး မႃးႁွတ်ႈၼႂ်းၵၢင်တၢင်း ပိူၼ်ႈၼမ်ႉထၢမ်ဝႃႈ မႂ်းတေၵႂႃႇလႂ်။ ဢမ်ႇႁူႉၵွၺ်း။ တေၵႂႃႇလႂ် ဢမ်ႇႁူႉၵွၺ်း။ သင်ဝႃႈမၼ်းဝႃႈၸိူင်ႉၼၼ် ပိူၼ်ႈႁွင်ႉၵူၼ်းလီႁႃႉ ၵူၼ်းယွင်ႇႁႃႉ။ ဢမ်ႇမီးတီႈယိူင်းမၢႆ တေၵႂႃႇလႂ်ၵေႃႈဢမ်ႇႁူႉ။ ႁၼ်မၼ်းပွၵ်ႉၶူဝ်းလဵင်း တင်းမေႃႈၶဝ်ႈမေႃႈဝၢၼ်ႇၼႆႉ ၵူႈၸိူဝ်ႉၵူႈမဵဝ်း ပေႃးပွၵ်ႉယဝ်ႉ ႁၼ်ၵေႃႈမီးၼႂ်းတၢင်း လူင်းႁိူၼ်းမႃး မႃးႁွတ်ႈၼႂ်းတၢင်းဝႃႈ ႁဝ်းၵႂႃႇထၢမ်ဝႃႈ မႂ်းတေၵႂႃႇလႂ် ဢၢႆႈမၼ်းဢမ်ႇႁူႉ တေၵႂႃႇလႂ်ၵေႃႈဢမ်ႇႁူႉ။ ပေႃးဝႃႈၸိူင်ႉၼၼ်ၼႆၸိုင် ၸွင်ႇမီးတီႈယိူင်းမၢႆ။ ဢမ်ႇမီး။ ပေႃးဢမ်ႇမီးတီႈယိူင်းမၢႆၵေႃႈ ပေႃးႁဝ်းၵႂႃႇႁၼ်ၵူၼ်းၸိူင်ႉၼၼ်ၵေႃႈ ႁဝ်းတေဝႃႈၵူၼ်းယွင်ႇၼၼ်ႉယဝ်ႉ။ ၼၼ်ၸင်ႇ ၵိူတ်ႇမႃးၵူၼ်းၼိုင်ႈၵေႃႈ တေလႆႈမီးတီႈယိူင်းမၢႆ။ ပုတ်ႉထၽႃႇသႃႇတီႈယိူင်းမၢႆ ပုတ်ႉထၽႃႇသႃႇၸဝ်ႈၶိူဝ်းႁဝ်း တင်းမူတ်းတင်းသဵင်ႈၼၼ်ႉ မီးဝဵင်းၶမ်းမႁႃႇၼိပ်ႉပၢၼ်ႇ။ ၼၼ်ၸင်ႇပဵၼ်ၵႂၢမ်းတြႃး မီးတီႈယိူင်းမၢႆ ပေႃးဢမ်ႇပႆ ၸွင်ႇတေႁွတ်ႈ၊ ယဝ်ႉတီႈလွတ်ႈသေသူၼ်းတွင်ႈ ပိုင်ႈမုင်ႈမွင်း ၸွင်ႇတေပဵၼ်၊ တီႈၵတ်းယဵၼ် လွတ်ႈတီႈၶဵၼ်ၽေးပဵၼ်လူး ၸွင်ႇတေႁူႉ ဝိပတ်ႉသၼႃႇ။ ပေႃးဢမ်ႇဢဝ်မၵ်ႉၵင်ႇပႅတ်ႇပႃး မႃးၸိဝိပတ်ႉသၼႃႇတြႃးလႄႈ ႁဝ်းၸွင်ႇတေႁူႉႁႃႉ တီႈၵတ်းတီႈယဵၼ် တီႈႁွတ်ႈ တီႈလွတ်ႈတီႈၽေးၶဵၼ်ၽႆးပဵၼ်လူးၸိူဝ်းၼႆႉ ဢမ်ႇႁွတ်ႈလႆႈၶႃႈ ဢမ်ႇႁွတ်ႈလႆႈၶႃႈ။ ပေႃးဝႃႈၶၼ်သွၼ်ထမ်းတြႃး ပိင်ႇၺႃႇၸိူဝ်းၼႆႉၵေႃႈ ဢမ်ႇႁွတ်ႈလႆႈၶႃႈ။ ပေႃးလႆႈၶၼ်သွၼ် ၶၼ်ထွမ်ႇတြႃးၵေႃႈ ႁဵတ်းႁႂ်ႈသႃႇသၼႃႇမုၼ်ၶမ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ႁၢႆလၢႆၵႂႃႇ။ တၵႃႇလူင်ၶဝ် ယႃႇၶၼ်ၵၼ်ၼႃႈ။ တႄႇၼႆႉၵႂႃႇၼႃႈ ၸွင်ႇတေၶၼ်ၵၼ်ၶႃႈႁိုဝ်။ ၶၼ်ၼႆႉထၢမ်ၵေႃႈ ထၢင်ႇသီႇၵေႃႉ လိူဝ်ၼၼ်ႉတေၶၼ်ႁႃႉယဝ်ႉ။ တႄႇၼႆႉၵႂႃႇၼႃႈ ၸွင်ႇတေၶၼ်ၵၼ်ၶႃႈႁိုဝ်။ ၼမ်မႃးထႅင်ႈဢိတ်းၼိုင်ႈဝႃႈ ပေႃးထၢမ်ထႅင်ႈပွၵ်ႈလႆႈ တေယဝ်ႉၵွၺ်း။ မိူဝ်းၽုၵ်ႈမိူဝ်းႁိုဝ်းမႃး ၸွင်ႇတေၶၼ်သွၼ်ပိင်ႇၺႃႇထႅင်ႈၶႃႈႁိုဝ်။ ယႃႇပေၶၢၼ်ႉၵၼ်သေၵမ်း၊ ပၼ်ဢဵၼ်ပၼ်ႁႅင်းၼႃႈ။ လွတ်ႈၸွမ်းၼႃႈ၊ မုၼ်ၸၢင်းၵေႃႈ ၸွမ်းၼႃႈ။ ၵူၼ်းၼႆႉ မီးဝၼ်းတူၵ်းလိုၼ်း။ လွင်ႈတူၵ်းလိုၼ်း မီးယူႇသၢမ်မဵဝ်း။ မီးလၢႆမဵဝ်း၊ သၢမ်မဵဝ်းၼႃႈ။ ၼမ်ႇပၢတ်ႈ 1 ၼၼ်ႉ လွင်ႈသင်လႄႈ။ ပေႃးလွင်ႈတူၵ်းလိုၼ်းၼႆႉ မိူဝ်ႈမီးငိုၼ်းတႄႉ ဢမ်ႇႁူႉတၼ်ႇၽူဝ်း ၵၢၼ်မီးငိုၼ်း၊ ဢမ်ႇႁူႉတၼ်ႇၽူဝ်းငိုၼ်းဝႃႈ။ မိူဝ်ႈမီးငိုၼ်း မိူဝ်ႈမီးၶမ်းၼႆႉ ဢမ်ႇႁူႉတၼ်ႇၽူဝ်းငိုၼ်း တၼ်ႇၽူဝ်းၶမ်းၼၼ်ႉ။ မိူဝ်ႈလႂ် ငိုၼ်းၶမ်းဢမ်ႇမီး၊ ဢုတ်ႉၸႃႇပိတ်ႉၸေး ဢမ်ႇမီးသင်သေမဵဝ်း ၸင်ႇၶွႆႈႁူႉဝႃႈ ဢေႃႈ ၵဝ် သိမ်းၼၼ်ႉ သိမ်းၼၼ်ႉတႄႉၵေႃႈ တေလႆႈ၊ ၵေႃႈတေလႆႈၼႆ။ ၶွင်ၶမ်းငိုၼ်း ဢမ်ႇမီးယဝ်ႉ ၸင်ႇၶွႆႈၶွပ်ႈၸႂ်လႆႈ၊ တူၵ်းလိုၼ်းႁႃႉ။ တူၵ်းလိုၼ်းၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ လွင်ႈတူၵ်းလိုၼ်း။ ၵူၼ်းၵမ်ႈၼမ်ၼမ်ၼႆႉ မိူဝ်ႈမီးငိုၼ်းတႄႉ ဢမ်ႇႁူႉတၼ်ႇၽူဝ်းငိုၼ်း၊ ၸႂ်ႉၸလိူဝ်ၸလႃႉ သိုဝ်ႉၸလိူဝ်ၸလႃႉ။ ၶႂ်ႈၵိၼ်လႆႈသင်ၵေႃႈ ၵိၼ်ၸလိူဝ်ၸလႃႉ၊ ၶႂ်ႈလႆႈၼုင်ႈသင်ၵေႃႈ ၼုင်ႈၸလိူဝ်ၸလႃႉ၊ ဢမ်ႇႁူႉတၼ်ႇၽူဝ်းမၼ်း။ ၵမ်းၼႆႉ ထိုင်ငိုၼ်းဢမ်ႇမီးမႃးၸင်ႇ ၵမ်းၼႆႉ မႆႈလူင်ၼႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ငိုၼ်းဢမ်ႇမီးပႅတ်ႈ ၸင်ႇၶွႆႈၶွပ်ႈၸႂ်လႆႈဝႃႈ ငိုၼ်းၼႆႉ ဢၵျူဝ်းတၼ်ႇၽူဝ်းမီးၼႃႇၼႆ ၸင်ႇၶွႆႈႁူႉဝႃႈ။ ၵမ်ႈၼမ်ၼမ်ၼႃႈ ပေႃးဢမ်ႇမီးငိုၼ်းမႃး ၸင်ႇၶွႆႈႁူႉတၼ်ႇၽူဝ်းငိုၼ်းၼႆႉ မၼ်းတူၵ်းလိုၼ်းႁႃႉ။ တူၵ်းလိုၼ်းၼေႃႈ။ ၼမ်ႇပၢတ်ႈ 2 ၵူၼ်းႁဝ်း ၵမ်ႈၼမ်ၼမ်ၼၼ်ႉ မိူဝ်ႈယူႇလီၵိၼ်ဝၢၼ်တႄႉ လွင်ႈယူႇလီၵိၼ်ဝၢၼ်ၼႆႉ တၼ်ႇၽူဝ်းမၼ်းၵေႃႈ ဢမ်ႇသူႈႁူႉၵၼ်ဝႃႈ။ ဢမ်ႇသူႈႁူႉ လွင်ႈယူႇလီၵိၼ်ဝၢၼ်၊ တၼ်ႇၽူဝ်း လွင်ႈယူႇလီၵိၼ်ဝၢၼ်။ မိူဝ်ႈၽွင်းယူႇလီၵိၼ်ဝၢၼ်ၼႆႉ ဢမ်ႇႁူႉတၼ်ႇၽူဝ်းမၼ်း၊ ၵုမ်ႇလႄႇ ၵုမ်ႇပျေႃႇ ၵုမ်ႇၵိၼ်လဝ်ႈ ၵုမ်ႇမဝ်း မဵဝ်းမဵဝ်းသေယဝ်ႉ ၵုမ်ႇၵႂႃႇဢုပ်ႇၵႂႃႇဢူဝ်းၵၼ်ၼႆ ၵုမ်ႇလႃႇၵၼ် ၵုမ်ႇပွင်ႉၵၼ်ၼႆ ၵုမ်ႇၵၼ်လႄႈ ဢမ်ႇႁဵတ်းၵၢၼ်လီ ဢမ်ႇႁဵတ်းတႃႇၼႃႉ သီႇလႃႉ ၽႃႇဝၼႃႇ သေမဵဝ်းလႄႈ မိူဝ်ႈလႂ် ဢမ်ႇယူႇလီၵိၼ်ဝၢၼ်မႃး ယေႃးၵႃႇမႃးတဵင်တူဝ်တဵင်ၸႂ်မႃး တူင်ႉဢမ်ႇလႆႈ ၵႂႃႇဢမ်ႇလႆႈ ပႆဢမ်ႇလႆႈ ၵိၼ်ဢမ်ႇလႆႈမႃးၸင်ႇ သင်ပဵၼ်ၵဝ်ယူႇလီတႄႉ ၵဝ်တေၶိုၼ်ႈၵျွင်းၶိုၼ်ႈၵၢၼ်ႇ ဢႃးထုၵ်ႉတြႃး ထွမ်ႇတြႃးလႆႈ။ ၸွင်ႇၵႂႃႇလႆႈႁႃႉ၊ ၸွင်ႇလႆႈဢႃးထုၵ်ႉယဝ်ႉႁႃႉ။ မၼ်းတူၵ်းလိုၼ်းႁႃႉ။ ၼမ်ႇပၢတ်ႈ 2 ၼႃႈ။ ႁွတ်ႈၼမ်ႇပၢတ်ႈ 3။ ၼမ်ႇပၢတ်ႈ 3 ၼၼ်ႉ ၵူၼ်းႁဝ်း ၵမ်ႈၼမ်ၼမ် မိူဝ်ႈၽွင်း ယင်းတူင်ႉယင်းတူဝ်ပဵၼ်ၵူၼ်းၼႆႉ ဢမ်ႇႁူႉၵၢၼ်တူင်ႉၵၢၼ်တူဝ်၊ တၼ်ႇၽူဝ်း ၵၢၼ်တူင်ႉၵၢၼ်တူဝ် ၵၢၼ်ပဵၼ်ၵူၼ်းဝႃႈ။ မိူဝ်ႈၽွင်းႁဝ်း ယင်းတူင်ႉယင်းတူဝ် ၵၢၼ်ပဵၼ်ၵူၼ်းၼႆႉ ဢမ်ႇႁူႉတၼ်ႇၽူဝ်းမၼ်း။ မိူဝ်ႈလႂ် တၢႆၵႂႃႇႁွတ်ႈ ဢပႄႇသီႇပႃး ၸင်ႇၶွႆႈႁူႉဝႃႈ။ မိူဝ်ႈယင်းတူင်ႉယင်းတူဝ်ပဵၼ်ၵူၼ်းတႄႉ ၵုမ်ႇမိူၵ်ႈ ၵုမ်ႇလိူင်း ၵုမ်ႇႁဵတ်းလွင်ႈတီႈဢမ်ႇမီးဢထိပ်ႉပႄႇသေမဵဝ်းသေမဵဝ်း။ ဢမ်ႇမီးသင် ဢၼ်မီးဢထိပ်ႉပႄႇသေမဵဝ်းမဵဝ်း။ မႃးမိူၵ်ႈမႃးလိူင်း မႃးႁၢႆႉမႃးလိုဝ်ႈ။ လူဝ်ႇထွမ်ႇတြႃးၵေႃႈ ဢမ်ႇထွမ်ႇ၊ လူဝ်ႇသွၼ်ပိၺ်ႇၺႃႇၵေႃႈ ဢမ်ႇသွၼ်၊ လူဝ်ႇလႆႈမႃးႁႃ တႃႇၼႃႉ သီႇလႃႉ ၽႃႇဝၼႃႇၵေႃႈ ဢမ်ႇႁႃသေယဝ်ႉလႄႈ ၵမ်းၼႆႉ ထိုင်တၢႆမႃးႁွတ်ႈ ဢပႄႇသီႇပႃး ၵမ်းၼႆႉ ထိုင်ႁွတ်ႈဢပႄႇသီႇပႃးၵႂႃႇ ၸင်ႇဝႃႈ ဢေႃႈ သင်ပဵၼ်ၵဝ်ႁူႉတႄႉ မိူဝ်ႈၵဝ်မီးမိူင်းၵူၼ်းတႄႉ ၵဝ်လူႇၵဝ်တၢၼ်း ၵဝ်ႁဵတ်းၵၢၼ်လီယဝ်ႉၼႆ။ ပေႃးႁွတ်ႈဢပႄႇသီႇပႃး ၸင်ႇမႃးႁူႉတူဝ်ၼႆ မၼ်းတူၵ်းလိုၼ်းႁႃႉ။ တူၵ်းလိုၼ်း။ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ တင်းၵႃႈလူင် တင်းၵမ်းမႃး ႁဝ်းၶဝ် ငိုၼ်းၵေႃႈ ယင်းမီးယူႇ၊ ဢုတ်ႉၸႃႇပိတ်ႉၸေးၵေႃႈ မီးယူႇ။ သေယဝ်ႉလႄႈ မူတ်းၵႃႈႁဝ်းၵေႃႈ ယူႇလီၵိၼ်ဝၢၼ်ယူႇ။ သေယဝ်ႉလႄႈ မူတ်းၵႃႈႁဝ်းၵေႃႈ ယင်းတူင်ႉယင်းတူဝ်ယူႇ။ ဢၼ်တႃႇတေသွၼ်ထမ်းတြႃး မုၼ်ၶမ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၼႆႉ ၸွင်ႇတူၵ်းလိုၼ်းႁိုဝ်။ ဢမ်ႇတူၵ်းလိုၼ်း။ ထဝ်ႈၵေႃႈ ဢမ်ႇပႆႇတူၵ်းလိုၼ်း ပေႃးဢမ်ႇပႆႇတၢႆ။ ယႃႇလိုမ်းၼႃႈ။ သွၼ်ၵၼ်လႃႈ၊ ဢႃးထုၵ်ႉၵၼ်လႃႈ၊ ဢဝ်တြႃးၼႆႉ မိူဝ်းၼႄပၼ်ၵၼ်လႃႈ။ ပေႃးႁၵ်ႉပေႃႈ ႁၵ်ႉမႄႈ ႁၵ်ႉပီႈႁၵ်ႉၼွင်ႉၵၼ်တႄႉတႄႉၵေႃႈ ၸူဝ်းၶဝ်ဢႃးထုၵ်ႉတြႃးလႄႈ၊ ၸူဝ်းၶဝ်ထွမ်ႇတြႃးလႄႈ၊ သိုဝ်ႉၶူၺ်ႇမႃးႁႂ်ႈၼႄၶဝ်လႄႈ။ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ၵူၼ်းဢမ်ႇသိုဝ်ႉၶူၺ်ႇတြႃး ႁႂ်ႈၵၼ်ၼႄၵၼ်၊ ၵႂႃႇသိုဝ်ႉဢလွင်း ဢတုဢတၼႆႉ မႃးၼႄၵၼ်လၢႆလၢႆဢေႃႈ။ ႁႂ်ႈဝႃႈ ဢလွင်း မေးလူင်မေးၼွႆႉၵၼ်ၼႆႉ မိူဝ်ႈလႂ် ႁဝ်းမႃးႁွင်ႉဢလွင်း ၼႂ်းမိူင်း မီးလွင်ႈၵွတ်ႇမေးလူင်မေးၼွႆႉ မီးပေႃးၽၼ်းၵၼ် ႁႅမ်ၵၼ် ပေႃႉၵၼ် ၼႂ်းမိူင်း ထိုင်လုၵ်ႈႁဝ်းႁၼ်မႃးယဝ်ႉ ၵမ်းၼႆႉ ဢဝ်ၽႃႈတူမ်ႇၽႃႈ ယိုဝ်းမႃးယိုဝ်းၵၼ် တင်းၵၢင်ႇၼႆ တင်းၵွင်ႈၼႆ မႃး ၵွင်ႈသေ မႃးပိုတ်းၵၼ်ၼၼ်ႉၼႃ ၸွင်ႇလီႁႃႉ။ သင်ဝႃႈႁၵ်ႉလုၵ်ႈႁဝ်းတႄႉတႄႉၵေႃႈ ယႃႇပေသိုဝ်ႉပၼ် လွင်ႈၸိူင်ႉၼႆ၊ သိုဝ်ႉပၼ်ၶႅပ်းတြႃးလႃႈ။ ယႃႇလိုမ်းၼႃႈ။ ၼမ်ႇပၢတ်ႈ 3 ပေႃးႁဝ်းၶၢၼ်ႉလွတ်ႈၸွမ်း၊ ၶၢၼ်ႉလွတ်ႈၸွမ်း မုၼ်ၸဝ်ႈမုၼ်ၸၢင်း။ ပိူၼ်ႈသွၼ်ႁဝ်း ႁဝ်းၶၢၼ်ႉလွတ်ႈၸွမ်းၵေႃႈ သႃႇသၼႃႇ မုၼ်ၶမ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၵေႃႈ တေႁၢႆလၢႆ။ ၼမ်ႇပၢတ်ႈ 4 ပေႃးႁဝ်းႁႃး ၶၢၼ်ႉတွင်း ပဵၼ်ပုၵ်ႉပဵၼ်ပုၵ်ႉ ပဵၼ်ပိုၵ်ႉပဵၼ်ပိုၵ်ႉ ပဵၼ်ပႃႇတႃႉပႃႇတႃႉ၊ ပေႃးပဵၼ်ၵႂၢမ်းပႃႇလိလႄႈ အသေဝနာ စ ဗာလာနံ၊ ပဏ္ဍိတာနဉ္စ သေဝနာ၊ ပူဇာ စ ပူဇနေယျာနံ၊ ဧတံ မင်္ဂလမုတ္တမံ ၼႆႉ ပဵၼ် လေးပါဒ ၼႆႉ။ ရှစ်လုံး ကဗျာဖွဲ့ မၼ်းမီးပဵၼ် ၼိုင်ႈပႃႇတႃႉပႃႇတႃႉၼႆႉ မႃးသူႈၵၼ် ပေႃးၼိုင်ႈပႃႇတႃႉ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ လူဝ်ႇတွင်း။ ဢၼ်မိူဝ်ႈၵွၼ်ႇၼၼ်ႉ ပေႃးမႄႈထဝ်ႈပေႃႈထဝ်ႈ ၵႂႃႇၵျွင်းၵႂႃႇၵၢၼ်ႇၼႆႉ ပေႃးပဵၼ်ၽူဝ်မေးၵၼ် ပေႃးပဵၼ်ပေႃႈထဝ်ႈမႄႈထဝ်ႈ ပိူၼ်ႈတေၵႂႃႇၵျွင်းဝႃႈ မိူဝ်ႈၼႆႉ တေၵႂႃႇၵမ်ၵႂႃႇၵျၢင်ႉၼႆႉ ပိူၼ်ႈမီးၵႂၢမ်းၶႂၢင်းၵၼ် ၼႂ်းႁိူၼ်းႁင်းၶေႃၼႃႈ။ ၵႂၢမ်းၽူဝ်မေးၶႂၢင်းၵၼ် ဢွၼ်တၢင်းသေယဝ်ႉ ၸင်ႇပေႃး ၵႂၢမ်းယွၼ်းၶႂၢင်းႁိူၼ်း ၵႂၢမ်းယွၼ်းလူင်းႁိူၼ်း သေယဝ်ႉလႄႈ ၵႂၢမ်းပႆၸွမ်းတၢင်းၼႆႉ လွင်ႈတေယၢၼ်သေႁိူၼ်း လွင်ႈၵၢင်ၽႃလၢႆ ဢမ်ႇယူႇဢမ်ႇသဝ်းၼႆႉ ၵမ်းတေယဝ်ႉၼႃႈ ပေႃးႁွတ်ႈၼႆႉ မၼ်းဢမ်ႇငိၼ်းယဝ်ႉလႄႈဝႃႈ။ ပိူၼ်ႈမီးၵႂၢမ်းသေ ၵူႈမဵဝ်းမဵဝ်း ပိူၼ်ႈတေလူႇတေတၢၼ်း ပိူၼ်ႈတေၵမ်တေၵျၢင်ႉၼႆႉ။ မိူဝ်ႈလဵဝ် ၵႂႃႇမူတ်းယဝ်ႉ မုၼ်ၸၢင်း။ ႁဝ်းၶဝ် ပႃးၸွမ်းပေႃႈထဝ်ႈမႄႈထဝ်ႈႁဝ်း မူတ်းယဝ်ႉ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈသင် ႁဝ်းၶဝ်ၶၢၼ်ႉသွၼ်ဝႆႉ ၶၢၼ်ႉတွင်းဢဝ်ဝႆႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈႁႃႉ။ တင်းမဵဝ်းၼႆႉ မိူဝ်ႈလဵဝ် ဢမ်ႇမီးယဝ်ႉ။ သႃႇသၼႃႇ ဢၼ်ၵႂၢမ်းလီလီ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၵေႃႈ ႁၢႆလၢႆ ပိူဝ်ႈႁဝ်းႁႃးၶၢၼ်ႉသွၼ် မၼ်းႁၢႆလၢႆယဝ်ႉ။ လၵ်းသင် မိူဝ်ႈၵူႈမိူဝ်ႈတႄႉ မီးၵူၼ်းၶႆႈၼႄႁဝ်း လႆႈငိၼ်းထႅင်ႈယဝ်ႉ။ ယႃႇပေၶၢၼ်ႉထွမ်ႇတြႃး။ ၼမ်ႇပၢတ်ႈ 5 ယႃႇပေၶၢၼ်ႉဢႃးထုၵ်ႉတြႃး။ ၵၢၼ်ဢႃးထုၵ်ႉတြႃးၼႆႉ မၼ်းၸိူဝ်ႉၵၢၼ်ဢီႈသင်။ ယႃႇလိုမ်းၼႃႈ။ ၵၢၼ်ႁဵတ်းၵၢၼ်တၢင်ႇမဵဝ်းၼႆႉ ပဵၼ်တႃႇပိူၼ်ႈလၢႆလၢႆဝႃႈ၊ တႃႇၽႂ်လၢႆလၢႆ။ မီးၵူၼ်းယူႇသွင်မဵဝ်း၊ မီးၵူၼ်းဝၢင်မဵဝ်း ၵူၼ်းၼႃမဵဝ်းဝႃႈ။ မီးၵူၼ်းလၢႆမဵဝ်း။ သွင်မဵဝ်း။ ၵူၼ်းဢီႈသင်။ ၵူၼ်းဝၢင်မဵဝ်း ၵူၼ်းၼႃမဵဝ်း။ ၵူၼ်းဝၢင်ၼႆႉ ၵူၼ်းၸိူင်ႉႁိုဝ်လႃႇ မုၼ်ၸၢင်း။ ၵူၼ်းၼႃၼႆႉ ၵူၼ်းၸိူင်ႉႁိုဝ်လႃႇ မုၼ်ၸၢင်း။ ၼႆႉလူဝ်ႇႁူႉ။ ၵူၼ်းၼႃ ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ ၵိၼ်ၶဝ်ႈႁဝ်း ၵႂႃႇႁဵတ်းၵၢၼ်ပိူၼ်ႈၼႆႉ ပိူၼ်ႈႁွင်ႉဝႃႈ ၵူၼ်းၼႃ။ ပေႃးၵိၼ်တႄႉသမ်ႉ ၵိၼ်ၶိုၼ်းၶဝ်ႈတူဝ်ၵဝ်ႇ ၵိၼ်ၶိုၼ်းၶဝ်ႈၵူၺ်း၊ ထိုင်ၵႂႃႇႁဵတ်းၵၢၼ်ၼႆႉ ႁဵတ်းပၼ်တႃႇပိူၼ်ႈ။ ပေႃးပဵၼ်တႆးၼႆ ပိူၼ်ႈႁွင်ႉ ၵူၼ်းဢီႈသင်၊ ၵူၼ်းၼႃ။ ဢၼ်ၵူၼ်းဝၢင်ႁမ်း ၵူၼ်းၸရေးဝုၼ်ၸၢင်း ၵိၼ်လႆႈၵိၼ်ၶဝ်ႈပိူၼ်ႈ၊ ထိုင်ႁဵတ်းၵၢၼ်တႄႉႁမ်း ႁဵတ်းပၼ်ၵၢၼ်ႁဝ်းလၢႆလၢႆဝႃႈ၊ ၵၢၼ်တႃႇပိူၼ်ႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈ။ ပိူၼ်ႈႁွင်ႉ ၵူၼ်းဢီႈသင်၊ ၵူၼ်းဝၢင်။ ပေႃးထၢမ်ဝႃႈ ဢီႈသင်ဝၢင် ဢီႈသင်ၼႃလႃႇၼႆ ၵိလေႇသႃႇၼႃ ဝုတ်ႈၼႃ။ မိူဝ်းႁွတ်ႈႁိူၼ်း မိူဝ်းႁုင်မိူဝ်းတင်ႈယဝ်ႉလႄႈ ၵိၼ်ၶိုၼ်းၶဝ်ႈ ၵွႆးႁမ်း ၵႂႃႇႁဵတ်းသူၼ် ႁဵတ်းႁႆႈ ႁဵတ်းတိူၵ်ႈ ႁဵတ်းၼႃး ၵႂႃႇပႂ်ႉသႅင်ႇ ၵႂႃႇသိုဝ်ႉၵႂႃႇၶၢႆ။ ထိုင်လႆႈမႃး တႃႇဝုၼ်ၸဝ်ႈ တႃႇၼႆ တႃႇၼႆ တႃႇၸိူဝ်းၼႆ တႃႇသိူဝ်ႈ တႃႇလုၵ်ႈ တႃႇမေး တႃႇလၢၼ် တႃႇဢၼ်ၼုင်ႈ တႃႇၼမ်ႉၽိတ်ႉၼမ်ႉမၼ်း မၼ်းဢဝ်လူၺ်ႈတင်းသဵင်ႈႁူဝ်ၸႂ်ၼႃႈ။ ဢဝ်သဵင်ႈလႃႈ တႄႉလွင်ႈၵူၼ်းႁိူၼ်းၼႆႉ ၸႂ်ႈၼႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၵၢၼ်ဢၼ်တေႁႂ်ႈမၼ်းတွင်းၸႂ် တႃႇႁဝ်းႁႃးၼႆႉ ဢၼ်ႁဝ်းဝဵၵ်ႈသူၼ် 70 ပွၵ်ႈၼၼ်ႉ 70 သဵမ်ၼၼ်ႉ ပေႃးပႃးတႃႇႁဝ်းၵေႃႈ မီးသေဢေႇယူႇ။ တႃႇပိူၼ်ႈလၢႆလၢႆၵေႃႈ ပိူၼ်ႈၸဝ်ႈၼႃႇ။ ပေႃးႁဵတ်းၵၢၼ်ၸိူဝ်ႉၼႆ ပိူၼ်ႈႁွင်ႉ ၵူၼ်းဢီႈသင်၊ ၵူၼ်းၼႃ။ ဢီႈသင်ၼႃ၊ ဝုတ်ႈၼႃ။ ဢီႈသင်ၼႃ၊ ဝုတ်ႈၼႃ။ ပိူၼ်ႈလႆႈႁဵတ်းပွၵ်ႈ ႁဵတ်းပၼ်ၵၢၼ်ပိူၼ်ႈတႃႇသေႇ။ ပေႃးမႃးမိူဝ်းၵိၼ် ၵိၼ်ၶိုၼ်းၶဝ်ႈ ၵေႃႉႁဝ်းၵေႃႉႁိူၼ်း၊ ၼႆႉႁဵတ်းပၼ်တႃႇပိူၼ်ႈတိၵ်းတိၵ်း။ ၵူၺ်းၵႃႈ ၵူၼ်းဝၢင်ႁမ်း ၵူၼ်းၸရေးဝုၼ်ၸၢင်း ၵူၼ်းၵႂႃႇၶဝ်ႈပၢင်တြႃး။ ၵူၼ်းဢၼ်တေၵႂႃႇၶဝ်ႈပၢင်တြႃးၼႆႉ ပႃးသင်ၵႂႃႇၵေႃႈ ဢမ်ႇပဵၼ်သင်၊ ပႃးမေႃႈၶဝ်ႈမေႃႈၽၵ်းၵႂႃႇၵေႃႈ ဢမ်ႇပဵၼ်သင်။ ယဝ်ႉၵေႃႈ မႄႈပိူၼ်ႈႁုင် ပိူၼ်ႈတင်ႈ ပိူၼ်ႈဝေႇယႃႇဝတ်ႉၸ ၵူႈၸိူဝ်ႉၵူႈမဵဝ်း ၵႂႃႇၵိၼ်ၶဝ်ႈပိူၼ်ႈၼႆဝႃႇ။ ပေႃးၵိၼ်ၶဝ်ႈပိူၼ်ႈယဝ်ႉႁမ်း ပိူၼ်ႈၼမ်းဝုၼ်ၸဝ်ႈဝုၼ်ၸၢင်းၶဝ် မႃးႁေႃးတြႃးပၼ်ထႅင်ႈ။ ထိုင်ႁေႃးတြႃးပၼ်ထႅင်ႈႁမ်း မႃးဢႃးထုတ်ႈတြႃး တူၺ်းၶိုၼ်းရုပ်ႈၼၢမ်ႇ တူဝ်ၸႂ်သွင်ပႃး။ ထိုင်ႁဵတ်းၵၢၼ် လႆႈႁဵတ်းၵၢၼ်တႃႇတူဝ်ၵဝ်ႇလၢႆလၢႆ၊ တႃႇပိူၼ်ႈသမ်ႉပႃး။ ပိူၼ်ႈႁွင်ႉ ၵူၼ်းဝၢင်၊ ၵူၼ်းဝၢင်။ ဢီႈသင်ဝၢင်ၼႃႇ၊ ၵိလေႇသႃႇမၼ်းဝၢင် ဝုတ်ႈမၼ်းဝၢင်။ မၵ်ႉၵင်ႇမၼ်းၼႃလႄႈ ၵိလေႇသႃႇဝုတ်ႈမၼ်းဝၢင်။ ပေႃးမိူဝ်ႈလႂ် ၵိလေႇသႃႇဝုတ်ႈမၼ်းဝၢင်သေ မၼ်းႁၼ်ၶိုၼ်းတူဝ်ၸႂ် ရုပ်ႈၼၢမ်ႇသွင်ပႃး ပဵၼ်လု ပဵၼ်လုသေလႄႈ မိူဝ်ႈလႂ် မၼ်းသုတ်းမၼ်းသဵင်ႈၵႂႃႇ ဝဵင်းၶမ်းမႁႃႇၼိပ်ႉပၢၼ်ႇၵေႃႈ တေပေႃႇဢွၵ်ႇမႃး ၼႂ်းဢူၵ်းႁူဝ်ၸႂ်ႁဝ်းၼၼ်ႉယဝ်ႉ။ ႁဝ်းတေမုင်ႈႁၼ်ထိုင် တီႈၵတ်းတီႈယဵၼ်ၼၼ်ႉယဝ်ႉ။ ယႃႇလိုမ်းဢႃးထုတ်ႈတြႃးလႃးလႃး။ ၵၢၼ်ဢႃးထုတ်ႈတြႃးၼႆႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈၵၢၼ်သင် ၵၢၼ်ၶျွတ်ႈၶိုၼ်းတူဝ်ၵဝ်ႇ။ ၽႂ်လႄႈသမ်ႉဝႃႈ ပေႃးဢမ်ႇပႆႇဢႃးထုတ်ႈတြႃး ပေႃးယင်းၶၢၼ်ႉဢႃးထုတ်ႈတြႃး ဢမ်ႇပႆႇၶျွတ်ႈတူဝ်ၵဝ်ႇၵွၼ်ႇ။ ၵၢၼ်ထွမ်ႇတြႃးၵေႃႈ ပဵၼ်ၵၢၼ်ၶျွတ်ႈတူဝ်ၵဝ်ႇ၊ ၵၢၼ်ဢႃးထုတ်ႈတြႃးၵေႃႈ ပဵၼ်ၵၢၼ်ၶျွတ်ႈတူဝ်ၵဝ်ႇၼၼ်ႉယဝ်ႉ။ ဢတ်ႉတႃႇႁိ ဢတ်ႉတၼေႃး ၼႃႇထေႃး ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈႁေႃးဝႆႉၸိူင်ႉၼႆ။ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၵေႃႈ ၶျွတ်ႈပၼ်ဢမ်ႇလႆႈ၊ မေႃႁေႃးပၼ်တြႃးၵူၺ်း။ ဝုၼ်ၸဝ်ႈဝုၼ်ၸၢင်းၶဝ်ၵေႃႈ ၶျွတ်ႈပၼ်တၵႃႇလူင် တၵႃႇမႃႉႁဝ်း ဢမ်ႇလႆႈ၊ ၶဝ်မေႃႁေႃးပၼ်တြႃး ၼႄပၼ်သဵၼ်ႈတၢင်းၵူၺ်း။ He is the leader, we are the leader. ၶဝ်ပဵၼ်ၵေႃႉၸီႉတၢင်း၊ ၶဝ်မိူၼ်ၸိူင်ႉၵၢႆႉ ပဵၼ်ၵေႃႉၼႄတၢင်း၊ ဢမ်ႇၸႂ်ႈၵေႃႉၶျွတ်ႈ၊ ဢမ်ႇၸႂ်ႈၶရိတ်ႉတေႃႇ၊ ဢမ်ႇၸႂ်ႈယေႇသုၶရိတ်ႉ။ ပဵၼ်ပုတ်ႉထၽႃႇသႃႇၼႃႇ ဢၼ်ၸဝ်ႈႁဝ်း ၼႄပၼ်သဵၼ်ႈတၢင်းယဝ်ႉၼႆႉ ႁဝ်းတေလႆႈၵမ် တေလႆႈၵျၢင်ႉ တေလႆႈဢႃးၵိုဝ်းၶိုၼ်းတူဝ်ၵဝ်ႇ ၶျွတ်ႈၶိုၼ်းတူဝ်ၵဝ်ႇၼၼ်ႉယဝ်ႉဢေႃႈ။ ယႃႇလိုမ်းၵၼ်သေၵမ်းၼႃႈ။ ပိုꩻနဝ်ꩻမꩻ ပေါႏနီအဝ်ႏဖျင် တရာꩻတဲ့ ပအိုဝ်ႏယဟန်ꩻ အတာႏတဲ့ဖြောင်၊ ပေါႏမဉ်ႏဟောꩻဗွိုန်ဗွိုန်နွောင်ꩻတဲ့ ချောင်းမဲသွုံꩻ အတိတ်ပဲသွုံꩻ အယမဲသွုံꩻရိုꩻ အသမ်ရောင်က လိုပနဝ်ꩻ ဖေႏသွုံꩻသမ်ဗာႏမꩻ။ ခွေသီးနီနာꩻယို ဗွိုန်ဗိုꩻမုံ၊ ဗိုꩻသီးမျိုꩻယိုနဝ်ꩻ အမျိုꩻမဉ်ႏဗာႏတမွူးရောင်မꩻ တာႏ၊ ပေါႏတဗာႏတမွူးရောင်တဲ့ တာႏတဝ်း။ နဝ်ꩻမꩻ မွူးမဉ်ႏအဝ်ႏတဲ့ မွူးရောင်အဝ်ႏဗာႏ၊ မွူးရောင်နဝ်ꩻမဉ်ႏလွဉ်ဗာႏဗိုꩻမုံမꩻ ဗိုꩻမုံက အတရေရေဒါႏ အကဲန်အကိုယို အီတာႏလဲဉ်း။ ခွေသီးနီနာꩻ ကဝဲးဗာႏဖရာꩻ ထူꩻကြုံဗိုꩻမုံယို ဗိုꩻမုံကရိုꩻနဝ်ꩻ အလင်ဝဲးတဝ်း။ ပွိုးတဲင်နီလောဘဒေါသမောဟ စတဲ့ကိလေသာဖုံႏယိုနဝ်ꩻ အဝ်ႏအာလွဉ်ငါဒွုမ်နဝ်ꩻမꩻ အတာႏလတဒွုမ်၊ နီကလစွဉ်ကျဲလလွတ်တဒွုမ် ပွိုးတဲင် ယံဖေႏနီကစွဉ်ကျဲနဝ်ꩻမꩻတဲင် နီလွေꩻဗာႏကျောင်ꩻ လွေꩻဗာႏ ကံႏလှူႏဗာႏ တန်ꩻဗာႏ တဲႏဒဲႏတဲႏဗာႏ စေတီႏကောင်ꩻမူႏ ရေႏမတ်ဗာႏဖရာꩻ။ ပေါႏဖရာꩻမဉ်ႏအဝ်ႏတဲ့ ဖရာꩻယိုနဝ်ꩻ အတရာꩻအဝ်ႏဗာႏ၊ မွူးမဉ်ႏအဝ်ႏတဲ့ မွူးအရောင်အဝ်ႏဗာႏ၊ ပေါႏဖရာꩻမဉ်ႏအဝ်ႏတဲ့ ဖရာꩻအတရာꩻအဝ်ႏဗာႏ။ ဖရာꩻသီးအတရာꩻ မာꩻဒါႏတမုဲင်ꩻ၊ မာꩻထွုမ်မာꩻသီဒါႏ နီလောဘဒေါသမောဟ ကိလေသာဖုံႏ၊ မာꩻတာႏကရေဒါႏ နီသွုန်ႏသရာႏ ဗွိုန်တွမ်ႏနီလွေꩻထီအုံနဝ်ꩻ လင်ꩻထီအုံနဝ်ꩻ နီအီလင်ꩻတွမ်ႏနီခွုမ်လာယာꩻ ဟွိုင်တွမ်ႏထီဘူꩻယာꩻ၊ ထီဘူꩻထွူနီလင်ꩻတိုင်ထီ။ ပေါႏလင်ꩻတွိုႏထီအုံတဲ့ ဗွိုန်ငါထီအုံနဝ်ꩻ ဗွိုန်ငါထီနဝ်ꩻ နာꩻနမ်းကဗာႏလဲလွဉ်တဲ့ အလိုလူ၊ နာꩻခွုမ်လာဗာႏလဲပါလွဉ်တဲ့ အလိုလီ။ ပေါႏလီထွူကျော့နဝ်ꩻတဲ့ နဝ်ꩻမꩻလင်ꩻထီအုံ အကိုအီအဝ်ႏ အတိတ်ပဲအီအဝ်ႏ၊ ပေါႏပွုန်တွမ်ႏခွုမ်လာယာꩻ စူးသုတ်ယာꩻ လင်ꩻတွိုႏထီအုံ မွန်ချာ မွန်ငါ မွန်ချာ မွန်ငါ ကိုကပျော်ႏတဲ့ တမျိုꩻလွုမ်ꩻ တရာꩻတွမ်ႏတရာꩻတဝ်း။ ပေါႏထွူကျော့နဝ်ꩻတဲ့ သဲင်ႏချာယာꩻဒဲႏလီလီ သဲင်ႏတွိုႏလမ်းတဲ့ စူးသုတ်နဝ်ꩻ အွဉ်ႏထင်ႏအနမ်းတရာꩻတဲ့ အကြောင်ꩻဒါႏတဝ်း၊ အွဉ်ႏထင်ႏအနမ်းတရာꩻတဲ့ စူးသုတ်နဝ်ꩻ အမျိုꩻကြောင်ꩻဒါႏအဲန်ထာꩻ။ ခွေသီးနီနာꩻသီးသꩻယိုတဲ့ မုဲင်ꩻခါႏမဉ်ႏတကြုံတလူတဒွုမ်တွမ်ႏတရာꩻ၊ တရာꩻယို မဉ်ႏတထောက်သော့ဗာႏဒွုမ်နီနာꩻ သွင်ꩻသော့ဗာႏဒွုမ်နီသွုန်ႏသရာႏယိုနဝ်ꩻ လွိုလွိုကာႏကာႏ ခွေသီးနီနာꩻ ကအီထွာပဵတ်သူတော်ကောင်းနဝ်ꩻ ဖုံႏစမ်ႏအဲန်ထာꩻ။ သဲင်ႏယို ကလုံးကမာꩻသီးသဲင်ႏယို ပအိုဝ်ႏပအာတဲ့ကရိုꩻ ဖျင်ဖျင်တန်ꩻအာတဲ့ ငေါဝ်းမသꩻသင်တအီဝဲးတဲ့ယို၊ ငမ်းသင်ကလုံးကမာꩻသီးလဲဉ်းနဝ်ꩻ ဖေႏနီကနာႏဗာႏတရာꩻ သုခမ်းဝွင်ႏအုံဖေႏသီးနဖာ တွမ်ႏငမ်းခြင်လဲခမ်းလွိုမဉ်ႏနီသီး မာꩻမာꩻထွာလိုꩻဟဝ်။ ဝံႏကရိုꩻအခိန်ႏကမျတ်လွိုဝံႏယို အခိန်ႏမုဲင်ꩻသေနေ အမျတ်သွုံꩻတနေꩻယာꩻ တီတီညာပါသာယို ပွိုးတဲင်နီလွိုနီသွုန်ႏနီသꩻနီကိလေသာ တောမ်ႏလမ်းတောမ်ႏပါတင်ႏထွူတဲ့ တန်ꩻကမ်တန်ꩻကျင့်တဝ်း တန်ꩻနာႏတဝ်း ဖရာꩻပဵင်စောဝ်တရာꩻ တန်ꩻထွားတလိတ် ဖရာꩻပဵင်စောဝ်ဟောꩻမꩻ တမုဲင်ꩻတသေတဝ်း။ ထီဗွော့ဗွော့ကောင်ꩻမူႏကသေသီး ကောင်ꩻမူႏဗွော့ဗွော့ ပေႏနဝ်ꩻလွုမ်ꩻ ပေါႏထွူကျော့နဝ်ꩻ တွမ်ႏနမ်းပေႏနမ်း တန်ꩻကုံပေႏတွမ်ႏကုံ တန်ꩻခပ်ဖန်နာႏအုံနကရုပ်ရုပ် ယိုသေသေတခမ်း အပွိုင်ပီနဝ်ꩻ မꩻ နီပိုယို ဖေႏနီ သွမ်တဖူတမာႏ ဗာႏနေမꩻ နီ သွမ်တရိုꩻဗာႏနေမꩻ နီ အံႏနဲလဲဝွေꩻသီး တဖူစဝ်ႏတဖူစွန် လအံႏဗာႏသင် အံႏခမ်းသာမဏေ ပေါႏထိုꩻကျောင်ꩻနဝ်ꩻ သွန်နေပိုႏ သွန်နေလိတ် ဖြာꩻပဉ်ႏစဝ်ႏဟော်ꩻပီမာꩻ ရိုꩻပီမာꩻ သွန်နေ နကလိုꩻဒါႏသင်္ကန်ꩻ ပရိက္ခရာႏ ပစ္စယ်ႏလစ်ꩻပါꩻယို နီသွန်သီး ခမ်းထောက်လွုမ်ꩻဒျာႏ၊ နီသွန်သီး အဝ်ႏထောက်ထိုꩻလဲ နီတဖူမာႏမꩻသေတဝ်း။ ပီနီပိုသီး မဉ်ႏသေ သွုမ်ႏမဉ်ႏလိမ္မာႏလက်လဲမ် လက်လဲမ် သွုမ်ႏနမ်းဒျာႏတဲ့ ပဉ်ႏထွာသီး လိုꩻဟဝ်နဝ်ꩻတဲ့ အဝ်ႏဖျင်မိုꩻမိုꩻ အဝ်ႏဖျင်မိုꩻဖာႏနဝ်ꩻ မိုꩻဖာႏ အဝ်ႏကဲႏဒေါ့ꩻကဲႏအခြမ်ႏ အဝ်ႏကဲႏဒေါ့ꩻကဲႏအလား မိုꩻပါဒျာႏ သင်သင် ချုင်ꩻမꩻပါ နီ ဖေႏနီ ကလွတ်လ အပါယ်ႏလစ်ꩻပါꩻ ဖေႏတွမ်ႏတဝ်းဗာႏမာꩻ ထာꩻဒုက္ခခရာႏ ဖေႏကဖျော်ပတာႏ ခမ်းနိဗ္ဗာန် တဲ့ပွိုင် အံႏပါꩻပါဒျာႏ နဝ်ꩻမꩻ ဝင်ꩻကကပ်သင်္ကန်ꩻ သံသာရဝဋ္ဋဒုက္ခတော ဒျာႏနေနေ။ ဖေႏနီက သံသာရဝဋ္ဋဒုက္ခတောတဲ့ မောစနတ္ထာယ ဖေႏနီကလွတ်ထန်ႏလ သံသရာႏဝဋ်ဒုက္ခ ဝွေꩻသီး ကကပ်သင်္ကန်ꩻတဲ့ ရိုꩻဒျာႏပီနဝ်ꩻ။ နီလူကောင်း လူထီ လူမေႏတဲ့ ရိုꩻဒျာႏပီနဝ်ꩻ။ နီကဒါႏကုင်ꩻမူႏထီတဲ့ နီရေမှတ်ဒျာႏပီနဝ်ꩻ နီ ဖေႏနီ ခွေသီးနီနာꩻ ကတွိုႏလ အသက်ခမ်းဟဝ်နိဗ္ဗာန် အနဲ့နဝ်ꩻဒျာႏနေနေ။ နဝ်ꩻမꩻ နီသာသနာႏယို ဖြာꩻပဉ်ႏစဝ်ႏ ကွန်ႏကဲႏသိကြားယို နီကတဲးဗာႏကုင်ꩻမူႏယို တွမ်ႏနီကမာꩻ သကထိင်အမာꩻနဝ်ꩻ ပွိုင်တဝင်ꩻ သာသနာႏနဝ်ꩻ တွမ်ႏနီကထိင်စောင်ကူ သာသနာႏနဝ်ꩻ ပွိုင်တဝင်ꩻ နဝ်ꩻမꩻ သာသနာႏ ဖေႏလွောင် ဖေႏဝါး ထိုꩻဗာႏပါ။ နဝ်ꩻမꩻ ဟန်ႏနီယို ဗွေႏစင်ႏ ကမဉ်ႏခြွေနဝ်ꩻ အဝ်ႏတစီꩻလေ၊ အဝ်ႏငတ်ꩻငွာ ဗေႏ အဝ်ႏခူမာꩻငွာ ခြွေထဲႏငတ်ꩻငွာယိုလွုမ်ꩻ ပေါႏငတ်ꩻငွာထိုꩻ တောင်ꩻပြန်တခြာလွုမ်ꩻ တောင်ꩻပြန်တဝ်းတခြာ အနာႏနဝ်ꩻ မွေးတဲ့နေ ငတ်ꩻငွာယိုနဝ်ꩻ အလိုꩻရတ်လွဉ် ဗွေႏစင်ႏ မဉ်ႏရတ်လွဉ် လွုမ်ꩻပေႏနဝ်ꩻတဲ့ ခုမိူင် မဉ်ႏရတ်လွဉ်သန်သန်တဝ်း အညံ့နဝ်ꩻတဲ့နေ ဟဒါႏတဲ့နေ ယိုနေ အလိုꩻရတ်သန်သန် ပေါႏမဉ်ႏမဉ်ႏ အွဉ်ႏထိုꩻမိူင်မိူင် ရတ်လွဉ်ဟံႏ ပွိုင်သန်သန် သာသနာႏ ကဖေႏအီဒါႏ အကျိုꩻတရာꩻနဝ်ꩻ အဝ်ႏငတ်ꩻပါꩻနဝ်ꩻ ထီထန်ႏ ကငတ်ꩻပါꩻတွမ်ႏ ခုမာꩻပါꩻ ငတ်ꩻပါꩻ နီသာသနာႏက ဖြာꩻပဉ်ႏစဝ်ႏ အတရာꩻပိုယို ကဖေႏထိုꩻဒါႏ အခရာႏအပွိုင်နဝ်ꩻ အဝ်ႏငတ်ꩻမျိုꩻ အဝ်ႏခုမာꩻမျိုꩻ ထီထန်ႏနေ ငတ်ꩻမျိုꩻ တဲ့နဝ်ꩻ ကရတ်ငတ်ꩻမျိုꩻ အကိုနဝ်ꩻ ရတ်လွဉ်ပငါပရာꩻနဝ်ꩻ တရာꩻ ရတနာႏ တရာꩻရတနာႏ ရတ်ပင်ရွဉ် လိုꩻတယဝ် လိုꩻတယဝ် အကော့မောင်နဲ ခွေသီးနဝ်ꩻ ထွာလိုꩻဟဝ် ချုင်ꩻသာ နီတဲ့ နီမေႏလဒျာႏ နီပို ထွာလိုꩻဟဝ်လိုꩻဒါႏ လိုꩻလိမ္မာႏ လိုꩻလက်လဲမ်။ ဗွေႏစင်ႏသီးတဲ့ မေႏလဒျာႏ ဒကာႏလုံးဒကာႏမာႏသီး လိမ္မာႏလက်လဲမ်နေနေ။ ပွိုင်နဝ်ꩻ တွမ်ႏဒကာႏလုံးဒကာႏမာႏသီးနဝ်ꩻ ပွိုင်နဝ်ꩻ တွမ်ႏဒကာႏလုံးဒကာႏမာႏသီး မေႏလဒျာႏ တွမ်ႏပိုဒဝ် အီပိုယသာ ဗွေႏပွန်ꩻသီး ဗွေႏစင်ႏသီးနဝ်ꩻ ပွိုင်တွမ်ႏ ကာႏလုံးကာႏမာႏသီး အမိုꩻအဖာႏ၊ ကာႏလုံးကာႏမာႏသီးနဝ်ꩻ ပွိုင်တွမ်ႏ ဗွေႏစင်ႏသီးပိုလီ တဝ်း အဝ်ႏဒင် ဗွေႏစင်ႏသီးပျိုက် ကာႏလုံးကာႏမာႏသီး မဉ်ႏတအပဲ ဗွေႏစင်ႏသီး ထွာလတဝ်းနေနေ။ မဉ်ႏထွာလ လိုꩻမွိုးကလိုꩻရင်တဲ့ ထွာလတဝ်းနေနေ။ နီသကတ ပွိုင်တွမ်ႏ ကာႏလုံးကာႏမာႏသီး ကထီဒျာႏပိုသီး မဉ်ႏထွာဒဝ်အီယာအီတဲ့ ကာႏလုံးကာႏမာႏသီး ထွာလတဝ်း သပိသနွဲ သငိုင် နဲနဝ်ꩻနေနေ။ အကော့မောင်နဲ ပိုထွာပိုရတနာႏ၊ ဗွေႏစင်ႏသီးတဲ့ အကော့မောင်နဲ ကာႏလုံးကာႏမာႏသီး ထွာရတနာႏ ချုင်ꩻသာ ထွာလနေဟောင်း အီထွာဖေႏလနေဟောင်း မာꩻတဒီး အလုလ မဉ်ႏထွာတဝ်းတသြာ မဉ်ႏထွာဒျာႏ နာသရပ်လညာ တန်လဲဉ်းထိုꩻ အလိုꩻသေလဲဉ်း အလိုꩻလိမ္မာႏလွော့လဲဉ်း အလိုꩻလက်လဲမ်လွော့လဲဉ်း သွုမ်ႏလိမ္မာႏလက်လဲမ်လွော့တဝ်း အမွဲကရင်း အထိုꩻကဲႏ ခုနဝ်ꩻ နီမွိုးနီမွိုး ဒကာႏနာသရပ် မွေးတဲ့နေ နီပိုတဲ့ နေင်ႏတန်လွေꩻပေႏ အဝ်ႏပေႏပေႏခါꩻ ခန်းရာတွာ ကျိုနီက ဗာႏတနေင်ႏတန် နေင်ႏဖြိုးလဲဉ်း သွုမ်ႏကလလိမ္မာႏလက်လဲမ်တဒွိုန်း ပေႏဒျာႏခြွေ ပေႏဒျာႏဖြောင် မဉ်ႏတဒွိုန်း နာꩻလာနဲဒေနာꩻတဲ့ တဒွိုန်းလဲ ကလလိမ္မာႏတဒွိုန်း လွုမ်ꩻပေႏနဝ်ꩻတဲ့ အပိုထွာတဝ်း ပိုရတနာႏနေ ပိုနာသရပ်နေနဝ်ꩻ ပိုနာသရပ် သးချမ်ꩻသာꩻလနဝ်ꩻ ပိုတံ ပိုနဝ်ꩻ ပွိုင်တွမ်ႏ နီဒွဲးဗာႏထန်ႏနဝ်ꩻ ပွိုင်ဝင်ꩻ အဒွဲးနဝ်ꩻ အဝ်ႏပီကရိုꩻ အကဒွဲးပို ဗာႏထန်ႏယို တန်ဒိုင်ကရိုꩻ ခမ်းယပ်ဘဲနက အဒွဲးပီပီကရိုꩻ နဝ်ꩻမꩻ အလိုꩻလိမ္မာႏလွော့ငါက နီ ကာႏလုံးကာႏမာႏသီးဟော နီတဲ့ တဲးကုင်ꩻမူႏနဝ်ꩻ ယပ်ငါမာꩻ နီမာꩻကျာ နီ ရင်းဗာႏ တိုဗာႏလုံး တိုဗာႏသဲ တိုဗာႏအုတ် မာꩻယပ်ဗာႏရိုꩻဗာႏ တသူရီသိုကျလင်ဗာႏနဝ်ꩻ ပတဲ့ နီယပ်ဗာႏလဲဉ်း ချင်တဲ့ယိုမꩻ မွေးရဝ်တရူယို နီထွာလိုꩻဟဝ်လိုꩻဒါႏ ရတနာႏပငါပရာꩻနဝ်ꩻ ထွာနေ ထွာတဝ်းနေ။ နဝ်ꩻမꩻ ဗွေႏစင်ႏသီး သးချမ်ꩻသးစီ ယိုတမဲတဒီးတသမိုင်းနဝ်ꩻ အဝ်ႏတဒု ယဝ်ယံ နဝ်ꩻမꩻ ကာႏလုံးကာႏမာႏသီး စွုမ်ႏထီစွုမ်ႏဖျာ ကနာလင်ဗာႏ တရာꩻတခွုင်နဝ်ꩻတဲ့ အွဉ်ႏနွောင်ꩻ နီသကလင်ဗာႏတခွုင်ယို သေတင်ခါတဲ့ယို မာꩻငါတဲ့ နာꩻမာꩻငါခို လိုꩻထီလိုꩻဖေႏ နီကရတ် လူထီလူဖေႏ နီကရတ် မဲ့တာဒျာႏ မေႏတတန် မဲ့ငါတဲ့ နီကလာ နာꩻချမ်ꩻသာꩻ သးချမ်ꩻသာꩻ နိဗ္ဗာန်ချမ်ꩻသာꩻ ယံလာတပငါ